Vei shoyu koukhe tini. Kalo shure. Ito sing inspiration team maitao hi kalo poni bire. Vei shoyu koukhe tini mai souza haini sini bire. Ju teithe ahai evening session, day 2 evening session, 12 December 2021. Special number P Shi, shazini speech kaisule, te show ito vei ju teithe drama. Drama vei topic zani, naotu avei ko, tipi hini sule, participants mai zani, serial number 1, Phuba Khuman, serial number 2, Thingba Khullen, serial number 3, Tungam, serial number 4, Rikhumai Taphou. Special number teithe ali kaisule, thaoni supui le tilaza, J Omega ni supui sule. Ju teithe, ju khe ito vei debate competition hi speaker KH Veine velolo khai hore tini vekha more ana NG Elizabeth ni ito vei ju teithe debate hi speaker supui sule. Ito vei debate topic zani va sudu paloyu hai naotumai bahi be. Artist voice, debate chere tilaza. Okay, debate participants mai zani, mover hi serial number 1, Dimapur, serial number 2, Kohima, serial number 3, Phyamai Taphou, serial number 4, Mahika, serial number 5, Oinam. Against maitao zani, topic hai va sudu paloyu hai naotumai bahi bumoi tiju maitao zani. Pulia, serial number 1, serial number 2, Vako, serial number 3, Phaibung Lower, serial number 4, Khamsong, serial number 5, Tungam. Te show hi zani artist voice, Instrument of Peace. Poumai artist veloyu maitao hini Instrument of Peace tipiu kaisule. Te show hi zani talent show. Talent show hi participate supui re mai zani serial number 1, Saranamai, serial number 2, Phaibung Khullen, serial number 3, PNM executives, serial number 4, Lakhamai, serial number 5, Lai, serial number 6, Phuba Taphou, serial number 7, Thingba Khullen, serial number 8, Oinam, serial number 9, Senapati Unit, serial number 10, Tingsong Khullen, serial number 11, Kathikho, serial number 12, Kodom Khavii, serial number 14, Ngari Lishang, serial number 15, Tungam. Te chere tilaza benediction ito vei khai vachi popui ju hai chairperson Lie Kongpao. Pini pa popui sule. Jo ito vei program start sota reduni ito vei moderator bahi thotiu sule. Jo vei moderator ni thaoni sopui le tilaza Rebecca Soto. Vei shoyu koukhe. Ask a man. If you want something done, ask a woman. Nenou chipa lipo pio yanu khoni loza putume hi sunu kholo. Ana, nenou va haso ali hai suchu pio yanu khoni loza naotumai hi ni kholo yanu Margaret Thatcher, former Prime Minister of United Kingdom nou chipao lihavenou rükheta. Zhou tri dou tuli hi, etaovei second day evening session, competition session hi tavoloula bu, Poumai naotumai hrülai, alia tsüm thusho bui puhtumai dou, tavoloula piva sünou traloe, mai hrülai nou welcome sünou bue. Zhou etaovei session hai competition session e, chipao-e, chirivai, alia talent show, Ramai nou, ithumai dou tidi pom si vui, vi show-e msa pi gift, talent, kazu kutu, tatru nou vi nou pikheta ina fu pa süm ngale. Sütesa, drama, naotu avi ko, hei sünou ithumai dou competition ta tsüsa nou bule, mai hrülai nou, zhou tulu hana hi, sütasa nou ithumai dou akoa trila nou, taho, naotumai nou va süchulu, va li süchulo ya nou, kule loza, naotumai nou kulo ya Margaret Thatcher nou pa vuva, ithumai dou mai hrülai nou, sütasa nou program hana bu kutulo nou, vita süla nou, taho va vi sülekhe ina mai dou hi khone. Zhou tuli hi, etaovei announcer papa piva nou chief invitee hai, Asasher Clement, President, Poumai Naga Tsüdoumai Me, puhnou süpi sile. Zhou, moderator hai nou süpile, S Rebecca Soto, ea hai zhou bumai fe. Invocation, etaovei program via sülore zhou sünou, Ramai via shako tupire hai, L Nakhamla, Chairperson, Ngari Lishang Women Society, nine tapa via chipao peo. Ita va sishire doni via chipole. Zhi, Poumai naotumai mai mi dou hia. Zhavutiti, Wenam nu hinou, po vizülo. Ida seven conference hana hai. Ida zhou nou zhou kuti. Ida nou süzü fezü va zhou tao li süku fuku lure. Ramai ni kraloe ni poshoe. Süva nou zhou kuki tili hia ida nou süzü fezü va zhou tao li bue. Sühisü Ramai ni nou ku lu bue nou. Pama zhou kuki süre fere. Va tao li hana hai. Ramai ida nou süre fere item events tao li hana hai ni nou ko zhou bue hana hinou. Participants süpile mai, mai ve shi hisü ni nou shapea pama. Ve nou sülure yos nou Ramai ni nou ashapea tia Jisu Khrista zhi hinou kowe. Zhou lu zü ida nou süshire nou akhai kuti sü Ramai ni lili ni mato hinou pa ve nou sülu tia nou Jisu Khrista zhi hinou ako sülure. Amen. Check, check. Traloe, Madam Nakhamla, ni nou. Veishoyu kukhe master lahi salam peiwe. Chu introduction and presentation tele peiva nou kalushore moderator. Kalushore chu vepe buyu. Ito chief invitee. I would like to take this opportunity to welcome our special guest, invitees for today's session. We are honored to have you in our midst today. Thank you for taking your precious time out to come and grace this function. At the outset, thank you for accepting our invitation to come and grace today's function. I would also like to welcome all the leaders who are here today. As we witnessed today's eventful season, packed with different interesting items, I hope you will enjoy the session. In here, I would like to introduce some of our dignitaries today, special guests, invitees. In the first place, I would like to introduce our chief invitees, Asashe Clement, President, PNTM. So may I call upon our Mr. Sasashe Clement to please stand at our feet and accept our gift as a token of love and remembrance. Thank you. Next, we have VP Vikheto. VP, Vice President PNTM Vikheto. Thank you, sir. Next, General Secretary John. Thank you. Next, Joint Secretary Dearson. Thank you. Next, we have Game and Sports Secretary Ashivi. May you please come on the stage and receive our small gift. Next, we have Assistant Game and Sports Secretary Bonnie. Thank you. Next, we have Social and Culture Secretary Robinson. Thank you. Next, we have Education Secretary Livingston. May you please come on the stage and receive our small gift. Thank you. Next, Publicity Secretary Angelas. Thank you for accepting our small gift. Next, we have Speaker Roland. Thank you. Now, Rebecca Soto, our moderator. May you please also come over here and accept our small gift. Next, T.H. Angela, today debate judge, T.H. Angela. And also Ketina S. Ngoni, debate judges. These three women are the debate judges. Thank you. Thank you, ma'am. Lastly, guitarist, Mr. Rose Gilbert. May you please come over here on the stage and accept our small gift. Rose Gilbert. If you are there, Rose Gilbert, please accept our small gift. Lastly, Mivio Dumais. Okay, thank you. I'll end up here. Check, check. Ama dosolemoe. Hello? Hello, hello. Hello? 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 Vasukalu saku kope, molai tayu rako kemai, pubi zala. Lelua buyu mai dori, vasukalu saku kope, molai tayu rako kemai, pubi zala. Mapao de vei sukari, kupa shoyu vasulai, bani ne yesulai. Dusha buyu rakota, pubi zalua mapao, akai de te sa shoa vezalai. Lelua buyu mai dori, vasukalu saku kope, molai tayu rako kemai, pubi zalai. Lelua buyu mai dori, vasukalu saku kope, molai tayu rako kemai, pubi zalai. Lelua buyu mai dori, vasukalu saku kope, molai tayu rako kemai, pubi zalai. Lelua buyu mai dori, vasukalu saku kope, molai tayu rako kemai, pubi zalai. Pubi zalai. Thank you. Check, check. Veishoyu kuki tini velo buyu mai veishoyu süpei abi. Teisa ni kula kai ni tao ngo rapa belere, chu khaisu la belere ye. Etao hi Poumai pei hinou matsü shoyu mai yoro kuli velo pube, nusa shobe, yu hai sing ono ba zeni iku, hai tsü la ni stage po pu ni be. Yo etao hi kuli ni velo bu puyu, Madam Matevi, former General Secretary, Senapati District Women Association. Haipani etao Poumai Naotumai Me vei Conference zü velo pui ba zeni Madam Matevi, Poumai Naotumai Me tao ni ne lusiyu hana zü sü ngole tibie, aliro ne ju zü peba etao stage zü ngo pui zü kalole. Ba to pukama press tu kale do. Kalore Madam Matevi sa sakai ko receive sü pui wanzini. Sa ti mukai ni Poumai pei hinou kuli ni vasu sho biju former President Madam Mina, former Vice President, Poumai Naotumai Me, Madam Mina, nero Poumai plahi koli yona tavelo puiva zini, Organizing Committee, aliro Executive mai tao ni, asasu ni niez sebe, kalore, jo, laka kalamre. Sipene boy, puhi tili pene boy. Zhou tave lerabuyu, mata feinza. Zhou katru avina eno, nita hi chu salam sa bue. Zam chu zo shia buyu. Nita president P Dilapao. Poumai Naga Naotumai Me president, ala tevi colleague maitao. Ala organizing committee hi buyu Miss Elizabeth Zaza, ala fevi team mata feinza. Hari ano tile avili piwa no, talo tara no swa bue. Ye, zhou feisa buyu, nisa buyu, paisa buyu. Tu paisa buyu, tu maisa buyu. Ala public leaders, hein zhou tave lera buyu mata fei hi. Ito PNTM office no, Poumai Naga Tsumai Me vi office no. Ito vi greetings ha zhou fibia no bue. Kule ara hi yo no. Zhou tave lo Poumai Naotumai Me vi 7 General Conference hi tave ra no ve. Ha, Jubilee in Derla tave ba, ano, hari an opportunity ngo ha, I think it's an golden opportunity, ano fair ba. Nita zhou hai, nita Poumai Tsumai Me ra introduce yi ngo mate shami ta doi man lo ve mo. Avi exciting ba dano, azun dua du tra. Atsa atsa tra, smart smart tra, shra shra tra. Ano jida wan president se ba ino, ja nkama tila so pawu na. Nkama so khara ham da titili ji chance la pia we. Sa bu inza, ju ra shi shia bu khaji ma. Anna shia bu khaji ma. Sumo ngamo shia bu khaji ma. Zhou tithe, hana ve, Poumai Naotumai Me ha zhou ve la na chi li ha pa la kha. Njo vi lenja shi ali ve doi. Davane no, jino dachi pabula, jin dalo sobula, la so sumo, chia pa sumo, ano. Zhou ni dara hadra tave la, adara bu ha, njo visu lenja shiyu ave do, asa shiyu ave do. Davane khara, zhou ji do program bu khara, ji do former UNC president, Sir Paul Liu hana no, ji do station bu ki ahi chili boy. Clement, ni do PNTM do program hari ra organize sumo ya no challenge kali pie. Challenge na pie ki jino tsazi ya no jo jo go ji fenji li pao e, dai pao you know. Sure sure. Hazan via sure sure, hazan dua sure sure. Davane you know. Ji do Poumai fe. New holo hanu no bua bujuma. Hari ra via zra bu de zo. Fema donu aga lena no, fema donu aga unity sa bu ino. Nene me do dawa no vet zro hola no ji fel ji no zo Sir Paul hi pao bu ji chi pa na ha. Zo tave lo ji fema do hi. Ala neme do hi, pama do hi. Chili pao bu no zo. Poumai zo jo. Ma jo shi si ba re. La ra si ba re. Shon vija bu re, la ra officer a bu re. Sports person a bu re. Feel the pain no. Sanga bara no bra, mazun jo du so bure. Ano, kahi no chemo sa no, jino gla la ko ki ha. Ji do Poumai zo mali li li shi su mo ti li bu na ha ya no, jo viji lenja shi ti li bu do, ti li ve do va. Ana, zo ti the zo, fema do hi jin challenge kali thau bi no zo. Fema do re. Atsuma do re. Ji do PNTM do no 9 April ju election je ra no, ji do vi new team lo bu ju ki. Ji no ni do hi chi di pa le. Ji do so ja shi no. Ha la ha no bu ju ki. Ji do no ve Poumai Naotumai Me do hi ve fe la vi sha khoi. Poumai Naotumai Me do hi ve sha khoi, da mon sha khoi ha ra ino. Ji vi le ino. Fema sha ngo ti ino. Fema do sha bi de zo. Ava ta so ju ma. Ho vela ha vela ima. Success ha, etao vei ludu hi bue nou, nchora nou, tena vei hope ali bu ba nou, fela dang vei bu ki ha, fela dang nou sha tabi nou, sha tabi jama nou, etao nou hasia bu ki, etao sü tao sü rabi sü, zü Poumai man sü mehi pawa ngao bi nou zü, etao nou hala ha bu ki, Poumai fe dang nou sü rabi ha na ha, mugo la hala moi. Fela vei shaba nou zü kede etao zü, Poumai Naga Tsüdomai Me etao zü, hasia bu jima, ya sia bu jima, etao vei unity, etao zü ali be, etao Poumai na cho ava aka sü mo shire. Tala da bu hi etao nou, malili li shi sü mo bu ma, cho malili li shi ra nou, ava aka sü mo shi ya nou, etao zü bu ba nou, zü dide ya. Poumai Naotumai Me vei program ha zü, aka ma de fe vei la nou, a vei team ma de fe sa vei try de. Haizü sa vei lou zü pa nou, etao nou ha vei lou ra bu ha. Zü, ta vei lou bu nou, ne tao vei, da dou, je da dou, zü ne tao nou program organize sü ju. Ne le tao nou sheba sü bu ju. Te fenga nou, etao zü lady shia ta la re, da va ne nou. As, ha re nou, etao fema tao nou. Hayu kede etao sü bi ha, etao dang nou pa kha ta la ha nou cho bu ki, etao ne tao hi zü assurance ali pia nou. Ata zü ma, tala da bu etao nou shima bu jima, etao Poumai na, zü the nou, e ta ko re hi zü aka, baba nou etao Poumai va na va le, ina vei commitment kali bu ta re, te va nou fema tao. Ne tao, sü tao zü etao te va na, zü ju bu tha bio, etao ne ma tao te va na, zü ju bu tha bio. Ne la tao vei ro zü du tao bu society zü. Ne la tao, ne la ne te mai nou le te zü. Da va ne na. Etao nou chu ki shiba nou va ko holo ha le nou vei la ran da bu ju ki ha. Na te mai mo nou society zü shi hui ali bu. Te va ne ma te fe nou, ne tao zü ha vei bu te ba nou. Ta ko re ya, malili ha re ra nou, li shi sü ra nou, malili aka vei a zü ra nou, ne tao vei je da da vei na sü ngao ba nou, ne tao vei, ne ma de ya sü ngao ba, ji da ra ba nou, le li ra nou. Ta ko re etao Poumai ka zü va sü mo shi zü li fe ba ra nou, ne tao hi zü, ha vei challenge sü ba bu. Te ba nou zü ti te hi. Program a vei vei lin la zü bu te ba nou. Tu bu ra trip la ra, etao zü ha la bi ra ha. A nou, tao lo tao ra, ne tao nou, ti le, ti ngao shia bu jima, ti shia bu jima. Poumai zü ha re hayu kede shi vei ba ra nou, vei bu ba nou. Te nou, program a sü vei tao ra, a tao sa tu vei tao ra, ko le nou ha nou, ko she nou verify chu ko de zü, ma ra, a tao tao ha, proper ru, wa nou, etao Poumai nga ra nou, hope ali, ray of hope. Poumai jo, sü ba do, ta ko re etao vei sü do vei, zü li fa kha ta la, te nou, ta ko re program ma de vei, sü tao zü le participate ra nou, ala, etao vei, zü ha nou competition lo rum, chu lo la bu ma de vei, sü tao zü, pa sü tao ro, etao vei best wishes bi ba. A nou, zü, ne tao hi nou ja, ndo tora ta la nou, ha na pao, a kha sü la, tao lo re. Tao lo, Mr. Asasher Clement, President sü pe bui, Poumai Naga Tsüdoumai Me hi, ne nou sü tao sa ba, i chu me tao Poumai Naotumai. Check. Jo drama hi, noto aviko drama na hi talu sura mesana. Serial number 1 hi hai Phuba Khuman. Serial number 1, Phuba Khuman. Serial number 2, Tingba Khulen. Serial number 3, Rikhumai Taphao. Serial number 3, Tungam. Serial number 4, Rikhumai Taphao. Heto mem denu su sile. Su danu bupio. Serial number 1, Phuba Khuman, ne maitao süda bolouzü chu talou tuli fula bule. Sünabi next hi Tingba Khulen, ne maitao süda nou bupeo. Next hi Tungam, next hi Rikhumai Taphao, ne maitao shosho hatan talou tuli fupeo. Chu serial number 1, Phuba Khuman hi tuli pe ne boy. Check. The sound system in charge, can you please come here once? Juji da. Juji da Phuba Khuman ne sülai je ko hai, ne ju ave ko de to hi ne sülai. Pone ala pone fe poe. Pone fe ha lamo. Do bui sasha, shiji fe ali soe. Microphone. Bagali microphone. Ramai, ne kalo de, ne vele shiva ne, teitei avei hene, achichi kama hi, ete ve pupuya. Jeu teitei avei hene zu, ne chichi kakimai hi, ete otu puiva ne, ne kalo po we. Ramai, ji ne su kya kuwe, avu chichi kakimai tawe, pani, rako hi ne upiha tado, aleke suwa shra talo oda, ji ne su kya kuwe. Jeu teitei avei dao sulu tefia. Ichika kemai ne teitei ha sove va sove su talai. Shira mamo va sove te dizu. Ne ba hin totewa. Ne hi ne su kya kolowe. Amen. Pone. Pone. Hai, fe. Ne jeu shu tsama kushu chika va su kya zu bada pote bui bayo. E fe kushu le de. Fe. Hai. Ne kushu vaso ta do. Ove, ji vaso ta de, ne shu de ma. Ove. Ne jama kuzu puwe ha. E, fe. Pone. Pone. Hai, pu. Je chape le su sa lo pe o. E, pu. Pone, pone. Hai, fe. Ne ji hai va lilo su kya bai zi, ji la va so lo shi che bai de. Fe ji apu chape li su ba lo le. Pu ni hai shama su shi ji na tu a li su a shu ji ti fe. Fe pu ni va lo ji ku ti hai pu hai sa shu ni su pu ba we. Pu ne cha su lo ha. Fe, dai tue. Afina bu hani ko, hai hin bu kale she, je la bu lu she bu de. Fe ju, hai fe na dai su le. Afina ju su fe ta le. Ju ta la bu ju hai. Puhne chinana pa sü abuyu Rene fena. Rene zü va la sü kha ja mo. Puhne lo ma zü shu da va sü kha. Rene. Rene. Kushu va sü la shu ne shu kushu la kha. Shu halo. Ma zü shu ne kushu va sü kha ne shu ma bua la wa kushu halo ra. Zifio, pai tiga chi ma bua la. Zi ma zü shu mo. Shu lo zü. Shu ba li na mo la. Shu lo zü kushu halo va sü she. Rene fihai nyamai pao dotou, tilo sü ma shiji fi ali sü ani shu abue. Puhne. Hai, fie. Nya tulo de mai kage. Oh, fie, chile de ja. Ne nya tulo asolo lo zü. Pia puvi nya ju kyo de bue o, yoji chama ko ke church kalai. Fie. Pu. Ne nya tu chelu mi he. Chelu je. Chedu. Nya chemu ya. A fie na chede. Ai, pu. Ne jo hani fie bule o. Ne jo hani shila phu ka ta kula lini dalre. Fie. Hai. Apu vei jo ko tai ne sa ba bure. Ha, ne pu zü haga nya tulo tata ne. Jo shodo ne the dogo a. Va tara ta haso abu ma ne ne pu nya zü jutu to pu ne to ho. Pu ne jo hani ne felo ha. Netu avei lihai mai pu mai, vako talai hia, vako talai teilai hia, ana church kalai hia, netu avei lihai mai pu saba tu to bue da bue. Fie. Hai. Charo je pui Rene kulo ro bakali. Rene. Rene fie, Rene bu hai. Rene shu ma bu ye. Rene kwa meeting kalai da, kule da lai. Rene zü shu ma bu ju lo kai bule. Rene. Rene. Hai. Mai church tala ja ku yo na pu ni ni, kushu la tara o. Jisu kala moe, Bible shide, nya kale. Da ka mo ja kushu la tahara. Nya kale, Bible shide jo. Pu ni. Hai. Rene church tala mo pa ni ta ba o. Sa de go ji rai ta ba shide. Pu ni fihai, teila tali. Pu nia pu ni, ala pu mai pu e kau shi ba ni. Jeu pu hie, vasu va mu jeu ali ve dala ni pu ni fihi bo bo e. Aisho, jeu daisu de sahai, avi fepao ko je tei tiza, jaju nu posha lo hode, jeu ji, chichika vasu vi hai ji lasu vete lo hole de hai, pu ni fena za dai, pu ni punya za dai chi veta de sahai, ji jeu chika vasu lo hode, pu ni ni kulo a, pa chichika vasu vi tao so tabade. Pu ni, pu ni. Hai, fe. Ni jeu chihi khai ko bayo, ji vasu fe vasho lo moi. Chika hi vasu re to ni je ko su kha pu bayo jeu. E, fe. Ri ni se ji chihi khai ko ta ba shi de. Ni fe ja du moi e ja kwa ta ko le. Fe. Hai. Ni vasu de chi ni jeu fe shi ju boi, a hi boi ji ni li bile fe. Ane pai pu ni. A vasu fe pao ko je te, te jeu fe shi chi kheu du lo de. Ji ja fe pao te, te ja chi kheu du lo de. Fe, a pu de chi ve da de. Ni pu chi ba ta ba, samai ko chi khai ta de ho, ho va le su ta de sa. Pu ni, jeu ji ni pu a hi ve ju za pai. Fe, se du ko ji a pu e pa ku lu le he. Pu ni, ni fe ju to ju lo ji ni, ni pu e ku ta pu le. E, se ri ni ja ju ma a pu e pa ku bui ba. Pu ni fi hai se wa li ve dao lu kua. Pulai ne bushia ne, punia pong ne hi, ala puwe mai puhie, chi pong na ju tela ali ve dao ne boy. Ane pai pune. Hai fe. Ni fe ahi. Hache ni pusu pusuli ve dao bujuma. Ne Ramai ni ne fe suwa shulu. Ye ne jaju le ve dao juche. Ni hizi feve Ramai ngo zi hini jao khailo. Sutilu zi Ramai ni ne zi ludu awe ngo pue bele. Ane pai pune. Nyotu mai li zi. Shamia hai teu da, shemamo chili cheche teu da, shulu. Christian mai li zi, machi mai lu posu, me leya, na te anu, na tu awe li suwa shulu. E fe. Ne pai pune, putu mai li zi, chichi kahi lakha ra ro fivele. Sutu abujuma, ni wi pa va ni fia, ye shamia hai junu pusa, ni puwi sheba zi sutu da shulu ho. Fe, ne jo de sunu chi hagyu pede ahi poi. Ne chi po hao je thao ta le re de ho. Fe, ji ne chi po hao ki no mo ahi po so fe. Ne pai pune, ne ji ne po ju avi chi po hai to. Ne lo ke hi putu khai lo wa. Te da ko wa ji ne po ju to tsa to da shulu. Pune, putu mai li zi, shi ka na tu ku ke le na vele. Sutu abujuma, ne je le shi bu ve to da, le shi a shulu. Ane pai pune, ne zi pote tele te fea, ne zi vaso ji kele, fe po hilo, rako hilo, pusa ji ke ju no tu ali sulo. Ane pai pune, no tu mai li zi, hi vo so tale, sutu ju te, ne ne po ke mai le shilo, ye ne ve pu chi ke mai zi ke wa shilo. Pune, no tu mai li zi, hi vo so ju te, teu na tu ke mai shivele, ne ve teu na tu ke mai ye, Raje ludu hini duwa sa shupu yo. Ye. Feli su ta shu te zi. Sha me haya. Rako feli suwa. Ramai ni ne re shu suwa. Ne wi china na pa ke mai. Ye ne wi sa po ke mai he. Ne wi shema mo awe he ne shungo pe ho. E fe. Pune. Hai pu. Feju vaso vama bu. A feju vaso valo mo da bu bede pu. Pune fe. Hai. Ne vaso vamo ko lo ne aya dai po mo e. Pune pu. Ne pune hati ne duma de shu a fe po ko je he. Jaju ve dolo bede. Pune, fe ja phu de dala hai. A pune da hi ti ju a bu ju ma ha ma ko ba de hai. Doctor hi sa ta ba le mo tsali chola hai. Pu, a fe vaso ha ga ja ba go, ba ku sa ta nya nga de. Pune pu, je u ji pui ta mo ju ma, ji pui ji ha hi ni cholo ba yo. Pune pu. Ji mai shu sulu pai mo de. Ji ane pai pune jonu le jai. Ane pai pune zi la shulu ho hi. Ji pa mai phi mai bo de pu le mo hi do. Sunu ji pui su pu su li ve do bu ju ma. Pune pu. Ne ane pai pune le shi tu tu pu yo. Putu mai li zi mi mia su a shulu ho te fia. Shi ke a su ta le. Su te a bu ju ma. Ne ve le shi ju le sha hai. Rai hai de ke de ma, ne ane pai le shi pu yo. De di pong hi no tu mai li zi, vei lia, shi lia, ji ji ka hi zi ve lo le. Su te a bo bu ju ma, ne na la ju lo, ye fe la ju lo wa, ne ane pai pune zi, le shi tu tu pu yo, pune pu. Ai. Pune fe, ni ji po te o ji o ki na mo ai. Pune fe. Pune, fe ja phu ba le na. Fe shi ba le mo mo hai. Fe. Fe. Pune fe. Ni ve je ve na za fe ta ba le mo mo hai. O a fe. Fe. Ni ji ni la ju pai chu mo. Ni na pai ji de phong hi la shu lu se da ni ji thao ta le u fe. Thao ni ji cho chi ve shi po du bu le. Thao ni ji ni va shi li so ju te li hi ji po ze bu le. De phong hi ji ni. Fe ha ju na tu a li so ni shu bu le u fe. Ji ni ha ju te shu lu ho hi. Fe, Zhih nou chuo pfüda layu teile hi. Thao nou zhih chi la pfüle pfü. O pfü. Rene pfü shi bai pa de shi. O, bu shuyu nou tu bai. Kau na shuyu pfü. Nou shuyu kai sa wale tu. Ba shuyu, ga shuyu, bu shuyu nou tu bai. Kau na shuyu nou tu bai. Puh nou puh hai, teile tali mi masu ashra, puh chuo mai pfü kukhe li, mai pfü kukhe li nya kuta de. Ana chuo puh nou mai pfü kukhe na hi, nou tu bai ahai li shruve, nou tu bai zhih hai rone puh nou da kue. Rone puh nou. Ni pfü nou mai mai le zhih, khou kha tu pfüo lo. Chi nare lo vai lo bai sa she. Moe zha chu vai le mi he. Zha vai le mi he pfü. Puh nou. Hai pfü. Ni lo khou kha dia sa pfüo. E pfü. Rone puh nou pfü hai, namai tu kha lu sema, ye namai tu de lu sema. Sava ju khe kuhi ni puh pfü namai hai bua ni, ju ko de puh nou ni puh she ba so boy. Puh nou khou khai tu pfüde vai lo ha. Ana khou wo tu pfü shala de ha. Puh nou. Hai puh. Zhih nou puh ma bu zhih ma na la sa be. Ni da pfü che moe, ni pfü la shi tou tu pfüo, ni theng huai la shi tou pfüo, ni pfü zhih vei na za ngai su ho. E puh, zhih nou chi puh ma thao chi puh le ti ku le puh. Puh nou rone, puh nou rone, hai, kua party tala ju she. Party tala ya ho. Sa, zhih pfü nou role hi, pui taba lo, taba lo mu nou, tam tao zhih ko. E. Rone, nou lo pfü nou. E, zhih nou ble. Pfü. Hai. Yo sama nou party li tala, kyo e ta bu she. Dai so yo party ka de dao chua ta ya su mi do. Birthday vei party tala da, kyo e lo shia nou pa ta she. Ni chi na talai ta, ani puh nou ta lo ho, puh nou chi hi va bu. Ani ni chi na ta ma, ni a bu da tu to, de lo mai za shro do, ani khai vi ji be ho. Pfü, ja pui lo shia ni ju, ro ni puh nou kua pui ta o she pfü. Hai, sa puh nou ja, ni mai za tu lo, mai za shro mo, ta lo, ni mai so, so ju, ni ani pa talai. E pfü. Puh nou hai, pfü na pa nou pui ta ba kai, puh pfü ya li cho la ju tei la ve da bo. O a pfü, ji nou li cho ju tei la hi. A hi za nou je ko ra cha bui be. Ni bu le shao chu ko te a hi nou da ta mo hi pfü. Ni bu du ju theo ji ni vei via chi puh la nou. Samai khamai nou so ju va so vei so lo shi le. Ramai lo shia nou je pui. Shamai hai ju nou tu a li so a. A va nou pa nou mai phi so lo so ana. Ni vei jo po za pa nou so lo. Chuo puh nou hai, pfü na pa e tei la ta li kua shra, puh hai hi vu su ju tei la su ta bo e. Puh nou hai, puh nou hi ta ju the, puh hi nou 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 tu bai a li shra ve, a li a puh tu mai a li shra ve, nou nou tu bai ji hai ko ve nou de, a nou a puh tu ji hai ko ve o da nou, puh chi chi ka hi e puh nou, chi chi ka hi e shra ve. Ve, ve. Hai. Ju, thengo ko ve, samai dava da niu puji so la sa le. Namana dai ke de sa. Hai, namana dai ji na ne ju. Thama kwa dava dava da ne. Ka ne zava pa lo ko ve. Ko ve pu te gu su ro. Namaniu pao ju chi pao te de za lo che lo she. A hai na niu ma ba sa mo. Ko ve o. Ne zü, zhiniu zü pa shua, lü shi shua niu, Ramai niu puyu na putu ali süwe. Zhiniu ne, lü phong yu shü ve ju zü, va sü ve ha pe da süwe da do pui moe. Zhi zü, jagu te lü hie, ne tu mai pa hie ta pa chi pao le da pu. Ne niu va sü ve ha gu pe da sü bai gu zü, a pa dai. Ko ve, niniu, samai khamai niu ne khou de da, mai khou da khai the mo. Ye samai khamai niu ne hi chi shi la shi pao de da, pao da khai the mo. Na chi va sü ve ha gu pe da sü pu le mo, sü mo ma. E, sü pu le mo de. E, ko ve ne, ha zü ne hi a pao ve. Ne tu mai ali zü chi li chi chi ju shou shou tou du le. Ve pao zü pa, ko zhe ve pao zü pa hiniu kyo du re mo juniu, ai ta niu ne Ramai hiniu ve chi pao lu ho. E ve. Sü tu lu zü cho, yi chi khamai kwa niu ve chi pao ju li sü le she. Ramai ne kya lo de, niniu avei chi chi ka hi, na ne tu li, na pu tu li ta niu. Sa khai niu, avei tu na tu sü le ta niu se ve pui ve. Ne tu ha ha niu ta lai bu ju li tu te yi di zü. Ne ve mo yi ava niu, pu ngao pa niu sa ta pui. Pa niu tu pu shu, ne ve ju pao ve sü a niu, ne kya te sü ju, ne tu sü pui da. Jisu, ji ne ji hiniu khou lu de. Amen. Ju hai, pau ne hai, ji ne tu mai mi hie, te la vei li ve da ne, pu ne ju ji ne tu pa mi khe mai da hie, ne tu mai ali hai ve shü lo de ju, chi pao rai te la hai pau ne hi pue pue. Tave lulu abuju mai shalai. Niutumai avei liza. Shamya süju niutu alisua. Mai kishu khe du mozüni kishu luani. Chichi kha juni vechi pabuju koi. Ye. Shamya ju hana nifia. Vechi niu reishuani chichi kha sala luju koi. Niutu avei liza, lamai puvu chingi hiniu kho rei feju lito pai maniu. Laniu tie ro avaselo, chichi khai ju luju koi. Ye puza, chi khai sala luju lito pai maniu. Taho niu tede hie, puvu niu tede joniu vasoa. Vea hoa niu, loja lo dele mai hie, chikpo, chipao la ko vei niu papuya. Ye, pumai doniu ve chipo khapuya. Ye, toha soha mai hie, lala vei shuaniu ju puju koi. Niutu avei liza, Ramai hiniu tsado vei kho luaniu, puniu, punya chinya sü zaloju koi, ye tede hie kau nyaju pu vebuju koi. Süveju niutu aliza, mainiu tsakhiu puiwe, ye puza tela busaniu Ramai jo pasulue. Süvaniu, tavela buju, niutu pa mi khe mai taure. Jitaoa tsüchopu aniu, ne teidei doniu, ateidei doniu, ne daiso dabuluse, ne daiso buluse, niu bapu aniu, aitaniu, vasuleshe, kau nyajuse, teidei hi puve puleshe. Jitao, puba gama ne, suju ko hai, niutu avei ko, duju hai, pima aliniu. Namai pe havei sue, dito ni jitao su ngawe. Jeu jitao pu, pumai fe, haivea ni jitao. Ko hai ni, pu ni, ko hi ni jitao ni suju. Kilo ju luju mai shu lai fe, puza. Niutu avei su khe dile she da. Jeu jitao ni su rai tila hai ni khai su lai kya lo she de. Oi, itrumeda ve drama hai, sulavi kutu minute ki hi sünü suchipe yana kowe, itrumeda hethe hia sirem lo bu hie, süva sünü minute ki lili hinü suchipe yana talo drama sirem meta hi sü request sünü boy. Characters meta hi pom süda khawe drama vi characters meta talo drama draw bu meta talo re meta ni meta lishi jum jana microphone hi kola na panou mem sü sülire hisü nou pechi nou peipei panou sülo, nemetao hisü request nou bue. Drama vei serial number 5 hai Saranamai. Chuo serial number 2, Thingba Khule, nemetao talou telephone la bule. Chuo ele Chaonamai naotumai maitao nou soulai chuo drama hai. Tsüsü chuo naotumai ali hai khouko bishoe. Maipfü maipuo vei ko hinou soulai. Maipfü maipuo hai kavei chenou kavei hüshe. Maipfü maipuo leshi chuo hai khelou lesha zünou kavei hüshe. Chuo talou bu chuo hai maipfü alia maipuo de. Maisounou bia puo phanou bu de. Puo hai kavei chuo hai. Kavei chenou kavei hübi chuo hai. Zhelou lai ho, zhelou lai mosa. Vei lai ho. Veilou zü vei shakha, shilou zü shi shakha lai. Puo hi sholai ho, hi zü lai sa. Yunou, maisounou ta phapuo bu de. Nikhapu, ahe cho ha khonde khato baile dekhe. Asa nikhape, ne dina hasa ko ha ha de sa do, tu le sa pu pa. Sani khape hai maipu pawe, sani khapu hai maipu pawe. Ahe, ko ne khau hi ne te ne tu le che. Sani khape, ne nou hasa ko ge je he, tu va sho de, sho va sho de. Sani khapu, oh, zata le de, si so so. Zinu papa kha de, ni e, ne ba zinu te ne, di du zala sa le de yo, ko kha de mo de. Yo, khaya khokha lu hong bai de. Dina zata lai sa, nia pa zuri cha. Sani khape, i zi hwage, a me vai moe, ni i bau vo khulu ba. Sani khapu, ne de du da mano, ni chi zi vai re sana zi ta ne bia ne da sana aja ka ga, sani khapu, ne da me mu ga. He, iza zi va shana zi hwa ga. Amezü, izü rakho chele puano, ralidi phaikao ge, phaikao ki phe khale le kau ge khale mono, kilo rekhai ve numie, asani khape, ihe mie he vai moe. Ash, sani khapu, ne mie he, mie vai ho, mie shisa, sukhai mo de he, ne mie he vai la ho shi la sa. Ahezü, mai sunu, jeli zü, jeli shakhala, jemoli zü, jemo shakhala, le pali de, mai sunu kiro toli de, ahe he, vai la ho, sai jeli chakhala ho, sai je kute la mo sa, sani khapu, ye he le vya khai mo, le va khai mo de, ash, sani khapu. Sani khape, izo he, pe po he, ngi si pa le. Ale to. Ihe rako shijo tha mala. Ihe ngao pui le de ahe le sha ran ne moe. I nie ka pie no thao ya no dei khe hin lo bu la. Hai asani khapu zü jo so shili be cha ha de, so shi shili be de, i hai tao na lia he mi he, a hai zü kia bai ne ko he bi ji hai tai the a dai be he. Tai the a dai be he, tai the a ngau le a kipu so lu lu be he de. I hai a kipu the zü ji zü ba mo sha de. Taka i a kipu e donou, i hai tao na lia nga mo la he. Tao na nga le re donou, i hai ra me he nou, le de pua nou, le shu pua nou, pua nou ra tho ke, ra de pua tho ke na a kipu tho he la le he. Ino lebe pua no, choro ke, choi pua no, ne hao no sa bi ji ha de ha, ino rate pua tho ke ji, a kipu tho he le mo de, i ha, a kipu zü thai cha hao no thai ba de, i ha, teile jili, teile jili phou ta le he. A kipu e pa ha sa no thai zü mo de. Sa no pa ha de no de le khe pu tho zü mo de ge. I teile jili phou ta le he. Teile jili ha ki me ki bi se. Teile jili ha ki me ki bi ge. Mai sa he li ha mo de se, jo de se. Ye. I pheme ki hi no teile jili bi se, i pheme ki hi no teile jili phou khe la ye, phou ta la ye, mai su khe me ta, a kipu a thai de khe shi la, a kipu a sani khapu a sa, thai sa sa khai shi, i khai bi mo sa ku te, i teile jili sa bi mo sa ku te zü, thai de khe bi shi, thai sa sa khai shi, i teile jili phou ta la ye. Yu sani khapu, teithe a dai bi le, teithe a ngau ju hai, thai ta de. Sani khapu no, mai su hi pao e. Sani khapu phou hi, thai sa sa khai pu hi shu, a lia thai zü khe pu shu la, lu no, pao dai pu hi. I ta ho, teile jili zü, kai ngi mai pao phou ta la hi, le no, pu phou ta de. Tei, sani khapu no, teithe a dai bi le, teithe a ngau ju hai, teile jili, kai ngi mai sa be. Teile zile, ih hai akipuh sü, asani khapuh sü, ahe sü koyu shomai hi, akipuh sü ih sü ratho khe ge, rapepuh tho khe ge, tho khe li mo de, tho khe li mo de. Hai Enou haonou, Enou shinou, Enou khouthade ho, kade de sa. Mapie hai. Nela ne pao shisho, pao josho. Alu khaodinou, haonou alu khaodinou, khouthade ho, asani khapuh e, kabe de sa, ih kitamai koyu shomonou hide nou thaitabe de. Sani khapuh, ne hai hai. Nili khaodia tata ge ta nili, nili khaodia pao shisho, pao josho. Netamai nou, dei hao hinou taho. Thasüsü hiali donou, thasüsü nou hao khoutha hide, ne sa khapuh sü. Jo. Netamai, thasüsü haide, netamai nou shoto buyu, thasüsü haide, la pa lia, puh pa la ya. Jo, ne kihi haro shita haide veli nou puh pa la ya. Jo, dei va hinou taho thasüsü sü hilio. Alia, hi kho vei nou dadi lio nou, thapai hi bia lio nou, ne hai hai ta jo, thasüsü haide, shoto. Sani khapuh, ne nou ne kipuh sa hi ne va donou, ne cheche ratho nou. Jua. Dekha pai hi delu lio nou, desao lio nou, aba julo puh pa thuveo. Teile zile haide. Ye. Jua, ne kipai ralu be, ralu ko vei ti ahai be, aba hi khai puh pa thuveo. Teile zile hai. Jolizü, ne nou racheche le yu va donou. Alia Naotumai nou hai jojo kute kipuh phao hi nou. Kipuh thai bidama sou hi li sü vizü li va donou jo. Ih pao mai je Naotumai vei shi tha tsü sü nou. Ih le nou. Mai puh hana thai buyu haide mai la lu cheche mo ga thai buyu haide jo sou hi la de. Alia jolizü Enou. Kikha, pia hai kikha hinou talu lu nou. Dezü pa le, dezü pa lia. Pia kipuh phaila zü sou le. Phaila hinou. Le thao da nou. Phaile va nou Enou hai sou khe le. Josü lizü Enou. Pia hai kikha hi talu lu nou dezü pa la de. Sani khapuh. Vaila hasila sada. Sahailele mo sada sani khapuh. Sani khapuh. Sani khapuh. Sani khapuh. Sani khapuh. Jolizü, ne kipuh haide hai shi donou. Bide. Jolizü, netamai hai hai. Ye ya hai sho. Hai, ha sani khate. Ni hide hate ni ni ye ku po ku kulo. Tejo, tili sili sa, ahiki sa ye to khacha no. Ni sa hide hate ni ni sa ye, ye abuza, sa ye abuza pu po. Abi, i tha, vao li pu ta do. Ni sani khapu pu li mo le le si pha he. Sani kha pu ni pu sa ma ne le sa ko ja gra pa lu be de. Ye, sale apai kha pu pa we a sani kha te. Ye, a hai sa ma ki sa sha de ne, ye, sa pa kai ko pa we. Hai, a sani kha te. Hi mai to, hi mai zao ze, hai to ji de ge. Tu wa she de, sho wa she de, a sani kha te, ni bi ko sho she wa ke mai zao ze. Alo de, sani kha ko, sa de ze. Ke, jo li ze, ni sani kha pu ze. He shi lu no, sale de na wai pi de. Jo li ze. Ze po, jo ya sa la de, ya ja ni pu ni no to la ge. Te le, te le. Ye kita meze, ramai ne lesi ne, jaki rubie, haki rubie, rakaki rubie, tane, nebo rome lile, tele zile. Ma, Teresa, ye po. Joki ni no, jora te ti ko te i ko ta ye ho mo we. Tele zile aki po te no, jo ham jo, jora te ti ko mo de aki po ko ni de ni ki po lo, jora te ti. Ha ki bie, tele zile, ni ko le ni lo. Ye, tse tele ze, ye, ha ki mi no. Ha tse pai we bie, i no hi po tse ze, ye, ha mo we, tse po. Ha tse ze na da, a ki po ze no ko mo de ge, a ki po ze jo bai le de, ye no sa mi le de, ha, ni ko sa mi, hi po le ta, tele zile, ha tse pai we, hi po le ta. Ke, tse li ze. Ro thoupa ki hi no ye a ye li le ji, haide, i haide. Thoupa haide ko la mo, i pe ta lu mo. Jo li ze, jo ki mi no, jo ro ze di pe ze, i hi po ta la de. Ha ki mi no, ha tse pai we, i hi po ta la de, tse po. A thai no, pai so sho, ku so sho, ra ra ta sho, we a bio de po. Ye ka lo de tele zile, ni no a, jora ka di pe pe hi po ta ma, ni no a ha tse wai, pai wai hi po ta ma, ni jo ha ta ta hi po na. Ki bie de ho de le, di jo i ne pai ba se shi ne ki bie de ho de le, bai a ne hi po ta le, tele zile. Ni sidi, ni de ye de, sao ni ba zo no, ka lo si de, ni de zo no zo a, ko me de ni de, he de ho no bu de, ko me de, ni de, sao ni ka de, he no de, zo i sao no de. Ne, a ni de zo ni de. Hey. Alo side, sora hai kai. Ile no drama sola ja, ino akai so de. Ile vei more zi, natuma ali. Vei zi le vanou, alia luche ju vanou, thaimai kute so vei lue, alia so hei lu bai. Ile natuma ali, hi hai lishi ju abe, alia koko abe. Bible hinou pawe, John chapter 11 verse 25 and 26 hinou. Jisu nou puhi pawe, I hai shui shuju ye a shui na se. I ye luche ju mai tao se, te ju ma shui lu lai alia, mai ta lia. Shui a i ye luche bulu ze, mai ta li se, te kai lai moi. Hai na hai ne luche ho moi. Kala shude. Traloi Tingba Khullen Women Society, nemeton vishwa drama nalselo. Lishuju vihi no alia ni ju vize hi seno. Pupo vize hi seno vishwa no lusupi va seno. Nemeton traloi. Lost and found, 500 rupees note. Rakam hakada ngaloi rakatrem ngala rali fuvu kada seva seno. Mhabum panano program hana chulo zahe nuku fula bele, cell phone ali, Samsung cell phone ali, hakada ngalo no boy, blue color, seva seno ham panano check sila no hei seno bu fula bele. Chu next is serial number 3, Tungam Women Society, nemeton talo tuli fula bele, hadavi next hi Rikumeta Pao, hai Sarana Mai Sudan bupio. Khumai nato mai mene lo sare ha, nato avei ko, nomi alia Ruth vi story hine supi sile. Zini veme, ju Bethlehem hia to phabra re ye. Suvane zini veme khaida la ke mo titi hi thawa, Bethlehem nu hi khaida la she. Anya hai. Ni hai la, ni hai nu, ala ni hai te puti di hi, khaida ba rio. Kwa. Nya ha, Jisu, Jisu nya putu nya rane, ju ku tri ji hi rane, nya putu li nya re khaya, nya ha su, khui ho re, nya su na ki ver de ni khui ho re, Jisu hi pu yi ta ti re, su de wa ne, nya ha ne, Theta i mahia e ji ahia vito sabi vito ni. O rama pani ni hai pile vito sabi tho e ni hai shahia visra ni shraberio ni hai khaberio. Ni paoje roso thepra ni jo abi buhi khaida la re. Nivei paoe, nivei chipao, thepra ji niu la khaila le. Nizüra pe tare. Nya ta be ro, nizüra pe tare na. Salam wenge. Oi, dao, ji dao, kune dao, kuju, bai Naomi, bai, hai le zo mo. Ho ba le. Jire Naomi ya paoso. Jisu akha thai bai, ji Mara ya kuba. Kule Jisu prakha ba ta bai. Ana ju Jisu mhatha wa ni, mhatha thai bai tu bai, de wa ni ji Naomi ya kuso, ji Mara kuba. Na, hana, amo Ruth. Amo Ruth ha bai li tu Jisu khai tu bai. 62% yes. Noisy for almost one. Ji abi kila na to, aba süju, do süju ni, chate bu ni ji ho, ho mala he. Abi kila na to ho mala. O, abi titi, abi the, abi do, chamo, abi kila na to hai. Jo, aba süju ha to hai, mala ni. Ramai Jehovah mo papa ni ni to pi so shi sa pi kyo. O, akila nya re. O, the lo ba hi nyo, nya le sha from wish shi ju. Aba sa wish shi ju, kila shi ju na to ba ha thai. O, ka re shi ju ma te. Mom ti di hi ne. Naomi ne, te mo Ruth ya sa be na te pa, te ha, kusi ne, ha hi ne ve lo da ne. Ju ko te ava sa bue, te pa ne tho ade ara tu ha ko ko ro ya ne, te ne ba ju ko te ava sa bue. Pania pare. Nia le fe pare. Nia ra pania Ramai Jehovah pania shisha pe theo. Jisu, shezuma fesa buka, kavene nini ji jumja pisa. Oh, nini avase abuju ha, ni hamato, nia le fe hato ni avase ji hini thawa taso. Haito hini ahiti aburo, nini, oh, hamato ni avase ju the hini hapato ra muju ni avase ro. Nini musho ya, nini ko hamato ni tojo hini rakha toro, ari no hamato ni dzoti jo, nia le mato ni dzi feve hato jo, dzi kho hini ni ko dzoti ro. Nini poju se ji se le. Jo, avi kila mato, shada to ta ju se le. Ni pau ji thi phra ji tao tao su ta lai shi ta ko su ra ni. Che, Boaz ni pau ji thi phra ni ji tao ava sa ha tao ta lai. Akila mato. Jona to hapane, ava suju ha, nila to bazula, nila to ne feko zu khato ju, nila to thila ne, jona to hapara ha kode ro pia, fe pane ava su abuo, fe pane feko zu ro. Nila to bahine kode thupra pio. Akila to, nila to natu hapara ala diso, puto mato natu hapara ala diso, sa sa mucho so, fe pane asane ava su sero. Ni, ji khabe zere. Ni je tha dole ne ava sa. Pao Boaz ya ne bi de hine ava se. Oh, tina su ji thu china di. Ramai tolo tare, Ramai bi jum ja hine ji ra sa se. Pa ne shan shan zo mo. Kra khapi atere, ten sho sa ji ne pile khala mona. Nya te na. Oh, talo tare. Satila na sule man kha. Abi kam la se se bia. Happy birthday pane. Oh. Ni happy birthday ya ni piri dene ya. Ji la se pi mona. Oh, Ramai ni ni shabi re. Oh, talo re te se ni pao Elimelek vi tare tu jinai. Dene jo ji ni ni hi bi ma bula ho. Ni pane hi le. Dene talo ju li re Ramai ni ni shabi le. Dene, zhe kutri, ni pao Boaz ne, cha chu hi ne, the khui zhe le, the khui zhe hi zhe, ne ta ho. Fe phi hi ne, fe sa, la ba ra ne, phi hi ne, ne kao, se u na phi dia ne, tre zo. So te na pao Boaz na ne, ne ra, a ku shu kya le, so ti le ki se, o, ji ra jum ja pi o, ya ne khor da. Ane, ne sa ba na tu ro, ne nya ko da ro, ane, pao na ni Boaz ni daya pao la sa, sina vi chi so pe ve ni, ahi pao da khai pio. Ni tia ta ho, ni zu tra ni atura. Ne thaoe. Ne ki la pa Ruth zie. Ne nou mo ma trosli na zi zumza pere ma hae. Zi zumza pere sü ne bae. Oh, a ki la pa, a nia pa re. Ramai Jehovah panou ne shisha pi theo. Ne zhou hahi veyu sü, ne nou mohayu pa Elimelek ki tia re, a shima re sü mushi re de nou, ne nou ha ve ne ne Naomi re sa veyu ha. E nou ma thefe, nia tou ma thefe, nou ma thefe, ne nia tou ve, yu ha ma ne ne ka a tu bu yu ha sü we. Süvanou ne hahi veyu ha, zi nou, a zü nou, ra nou, mali nou, ne ra shida kha re yu ma ali bu pu hie. Süvanou, huna nou, ne ra shida kha le, e ki ka thefe thao le, Naomi alia pa Elimelek vei ki ka thefe thao le, e nou nou, vei re, a nia fe la ta nou, u ma a zü nou re bu pu na nou, tha ho re, e nou nou, zho shi yu Ramai Jehovah panou shisha pi wa, zi nou ne vei yu mo ja na sü, sü pi shu le. He, da lo sü, da zi na ka ti a pa pu, ne ta lo sa, zi re, chi pa lo ko a vei ne pa pi, chi do a vei ne a le sa sa, va pi yu ha, Ramai panou ne a sha pi theo. Oh, a nia pa re. Ne zhou ha cha the hahi ha, ne tou ma ve zhou ve, zi yu ha ma hi sü mo ngo so, ma panou sü re so, ne zhou ko thi hahi ha, ne a ba ro, a nia sü de ko she ha, ne ki kha to. A nia ne ki kha to a ti li ke sü, ne ne hi mo sa ve ro she, ne ne Naomi hi sü, zho ha ti di li fe ve le. Zho zi nou ne ra pi yu, thou ha nou ha, thou ba zü a ro le ha zi ne thou pi le. Ne sa phao hi na shi ba ro. Nto, ma pa re, panou sha pe, ne, hi ve o. Ne, zi kha ve re. Oh, da yu ve, ne zi pa nto pi so se hi mo e. Ove, fe ne zi ra sü, chi pa lo ko vei ne pa pia, zi pa Elimelek vei ki ka tha re ma ma li bu pu hie, a nia fe ne sü re ho re, bu zi ma fe ne sü pi le ne pa pi, Ramai panou sha pi o ya, vei shen a hin sha pi o we. Ove, oh, Boaz zü ne a hi zü ne pa kita re a li bu pu hie. Süvanou, huna nou, ava hata sü pra chem sa sü tu ne a so thala mo e, zü ava sü se ko la re. Tia a ne vu sü kwe bu le. Zü, zi nou, sa chi a phra a re ha nou la zü sa bu zi ma ta, e pa Elimelek, Naomi vei ki ka tha a re de ne zi ne ta ra ku a nou chi a phra ye sü la ne ta zu mo ja ve pio. Hello, va hi ta ko a hi ro. Zü zi nou ne la ta re ku a ve zü ha, zho Naomi nou fe vei ki lu ki ka ha nou ha zi nou ta ra nou, zi nou re ya nou pa bu re, süvanou a zü nou ki ka tha re, ne bu i the phra nou. Ne bu i the phra nou, a zü ma ta nou ha nou ha a phra pio. Fe nou tha ho re, e fe nou, süvanou sü ho re, e nou nou, a hi pa pio. E fe nou ki ka tha re li the ba ma nou, mo ma ti di hi nou ve bu zü, nia tou ru, Naomi nou sa ve bu zü, nia tou ha pa pu nou, a ka nou ki ka tha le, sü nou sü ne sü ho re, e nou nou, pa pio. Ne fe re sü fe re hoe. Ne pa Elimelek vei ki ka sü ne fe re sü fe re hoe. Ne ki ka fe le ya nou ru pu fe le. Ha nou ha zi o fe re ho re. Zi ne nga zü zü ki ka ta sü ne fe re ba re o. Sütei thikosü, etao Israel mai zhih thei phrane, ne Boaz rasa ne pikha sü phrapei-o, ana etao hahi abu maitao ne shaki sülai. Oh, rako vei shizhi Naomi, ne Ramai shadu paosü ngaore. Ne ne li shizhi ne vei mo Ruth sü, puletao mai anie zü ne muti hi. Ne chuo ne vei nia, ne vei tao, ne vei nia ko phao hi ne dao pfü na sü. Chuo ne ne zha shua buti leki, ne vei teo ho, teo ho buti leki sü, ne tao te nia ne ne sü, Ramai ne shapei-a, ne zha shuki ne mo sa shapei lare. Rako vei shizhi na tao pa Naomi ya ne Ramai ne ne shapeire. Tralore, ne chuo, tisa ne, tika Ramai sha ngara sa va shalare. Ite sü, oh, tave la buyu, ji po me peta, ji ta ni se re ha, ha nia khaire na. Ha ve ni, oh, Ruth la me ve ve ni, sha mia ni, ni chi za, ni ro za. Kya thera bu ma, hi bu sa, te ja, te pho pha ni, sha thai ma ni, sha mia ve. Ni ra ku ki te ya sha mia pui ni, sha te pi va ni. Yo ve ni, kya vili, kule pfü kya malonzü ni vie ni pfü kya vili, ha ta no seju Israel mai ti dile ni, kya mai pua vili ngara pfü he, asa va pfü ni le sa sa pfü ye Bethlehem hi, pfü mai ta te pfü asa ji nga, ye jo ne no Bible hi ni so thai bo yi ta ni, jo Ruth ni sha mia Boaz ki ve re va ni, Boaz vei she la hi ni, mshe ni shra ba te, vei phao ni Jisu Khrista ti di phao mai ma ko khai kulio pio, Nazareth Jisu hai Ruth vei tao na she la hi ni mnya vei, ye hai sure, di ma ni, ita po mai ve, ve la bu mai tao, ita Christian mai thai ba, di ni, sha mia sha hava hava. Nyeme ali leshia ne. Jo hava ne ji hire. Ji ani thepra bele ji nye leshi tao ya tsum tho tao ya. Sha mia re va ne. Jisu Khrista hai fe va ne ve ye hai sure de ne. Ita ha ka ne sule ki ye hai ita ne su ye hai nya khai sule. Traloi Tungam Women Society, neme dono ko vei shua na Bible hina fu pala na fu lu su bi ba sene, alia neme do vei costume hai, vei shua na do vei tuli hi tria na ze vei ta fu lu su ngau pe, neme do tralo po pu we. Tungam Women Society, neme do vei cha chi ru thu do jum ja da kha lu fu da kha pe la. Next participant hai, Rikumai Tapao, hai me don lu su le. Tungam Women Society, jum ja talo neme do vei shuwa do fu pa da kha pe la. Rikumai Tapao vei next hi Saranamai Women Society, neme dono su da na bu peo. Rikumai Tapao, neme do talo tili fu la bele. Rikumai Tapao Women Society niu, jiu drama su ra hai, nyo tiu avai ko ri hi niu su lai. Sa tia sa jitawa jiu su ra hai, Ruth ra ku aburi Moabites mai fe ve ka hi niu su lai. Teile lihi Israel mai teidei hi hai, chi turi mai tou nou khia, mja chiri teile li sue. Sü teile hi Moabites mai pfü Ruth ra kuri mai na sü Israel mai ngoba chiri mai tai. Aji hai Ruth rie, ji hai Moabs mai pfü. Aji hai Orpah rie, ji hai Moab mai pfü. Aji hai Naomi rie, haina akhapoe, ana putu ahai. Aji hai Elimelech rie, ji Naomi khapoe. Aji nou Mahlon rie, ji Naomi na putu tsüne. Aji nou Kilion rie, ji hai Naomi na putu nane. Naomi hai Elimelech chama hai Bethlehem teidei hi tong tari teile veilouva nou Moab teidei hi pa shuta le ra nou pata tsüe. Rake shitawa nou Moab teidei hi pa bu patali chi Naomi chi mai Elimelech hai teidei pho nou akhaisa ta bare. As, na tu pa ru hai dai ji ja sa ve hai. Hai sa ana khamai ra hai. As, chuo, apu sü teidei pho khaiso tare. Ji chuo, apfü, jua, apfü, pama chi thalai vanou, ji vei shima, nya tu mai li ta hong, phou ta tare. Naomi nya putu atsü nya sü achi khwe sü ready nou nya tu mai phou ta ha bue. Oh, nya tu pare, ni thawe. Aji Ruth rie, ji Moab mai pfü. Aya, ji ni ngao la shun bai ta pare. Ni solo vei zü. Achi ve la ve, apfü, ju baya, apfü achi bi bai te da kole. Oh, na pure, Jisu Ramai psum ri feli bero, ni feni je zupa lemsa. Apfü sü dai sü ni zupa mole, ji ni sa ve te ko sü, apfü sü asa na po chal hole, sü ni achi ve bai che. Eh, sü. Naomi nya putu Mahlon hai Moab mai pfü Ruth em nya lo re. Ah, na tu pa. Ni thoi. Aji nou Orpah rie, ji Moab mai pfü. Ni nou thoi. Ji Naomi na putu nane, aji nou Kilion rie. Aya, ni shu bui tu. Ni ji teidei pho ni ka bui lango mi da. Ni dai tsü joe. As ni nou mucho bu ve ve ja li chi nou papa mo nou bai ja ni tika mucho bue. Aya, ai he Ramai nou suda bai phada. Suko pai, ji ni tu mai li rao ra ni hi, songo sho bai, anya ja li chi nou Ramai suda pa ra mucho e. Ji ni na lo che apfü asa to lai pa. Sükolo zü Ramai nou soda bai mo ahai. Sükolo zü ni achi bui bai che. Naomi nya putu Kilion na chuo Moab mai pfü Orpah nya tu pai nya lo re. Eh, ana putu hai re. Ni hai mai pfü sali nou ahi ta ko. Inu Ramai ha khopile. Isa shere, va shere, punu ipene mai thairo lai biduma, ni hainu mai pia vai ngalu za, i Ramai nou ha khopile. Besi palai. O, Isa we biji Ramai o. Ni veli siji dai ji jo due. Ana putu hai ba mai pia vai ngalu a, chilo vai sulu a. Ana, amu hai zü ni samu jo tai de hini biji nana tu ali bai. Ramai, ni na ana na amu hai pai ve lo biu pai a. Amu hai tsü le hi ni na ve lo biu pai a. Chili ki pia bai le sa ba mai na pa le. Pia hai va no. Ya i chili ki hi ba ma ha bai ba mai so lo le no. Ni ve le si je ma re. Ni ve ha ko amu hai do no. Jisu ni ba tha tu e. Amen. Kalore, ana putu hai, ni hainu mai pia avai, sa ve tele hi za, ile sa tare va shere, le ye do pe do ngai pe ne be, Ana chu i sa taore ni lihi. Ramai nou dai bibi soe ju. I Ramai ka te ti de ni to hi pangane amu ha hi. Ramai nou, teidei pho hai soupei buyu hai, soho poho dai, khao shiri na vei le soupei, Ramai kutia, abashi hai vei shore le no ju she. Ana je mo khai he, pu ju rai to ju mai a hai le soupa pe, pu to le, na to le soupa hi ze, Adam, Eve le soupa pe, pu hai ze inde to pe hi nou, abashi a sa she ne he she. Taitheli pu hai nou, athao zene kolu ha, Ramai ho zene tu se tu ri tare. Ramai nou tavelo Adam lai, pu hai nou chia le more. Ana Ramai le za chu kutia, pu hai dakhai ve ma kolu ju ko bu she. A ha che na so, Abraham nou, pu ve le chi che ju, Ramai hi nou, Ramai sheba so lai bu teli hi. Ramai nou, pu ve le hai na ngaolua, Ramai nou pu hi cha cho le soupei re. Wa, Abraham, ne tao na tao ze hai, tai via, ye tai ze na de ta ka he le da le no, Ramai nou Abraham hi ha pei she. Ana pu ve le chi che va no pu tao ze pu tua khai le lu she. O ne, Ramai ka hai dai jiko te trivi e, dakhai pu tripu ni e pu popu yo. Amu hai ne kai pu ne thai ze i dakhai popu pu le. Noha le no chi le ki a le ze. Ramai chi ze to no he lai be. Ana teidei pho ra chi pao la me no, teidei pho kai ho kai de hi. Ze no ma he ha ve lai to le no pao ta teli hi. Teidei pho mai ze lu che khai ma, sepai hi pa lu bele, chipao hi pa lu bele, le no chia la pue. Noha nou Ramai chi ze to lua. Teidei pho khao hoi ri na, ri ze ri ke hai bebe no. Pu ve sa khao hi pu ve to lua. Ye, Noha ta mai ze no mai he ha ve bi to ma. Pu ta mai ze khai lu lua. Chi chi teli hi, khao shiri na, mai he mai ta ka buyu hai na hai, Noha va no she. Te pa hi nou, papu ne hi kali, Moses view pali ju kali papu ne hi, na mai to. Moses te hai, te vei shuju, Ramai su shuju pe alie. Moses hai, iji te di hi nou, po a hai, te na mai to su thao le no, Pharaoh view nou. Chi soko teli hi ze, Moses te ze, ve chi pao le sü nou, dai de sü ana Moses hai view pao le lai le nou, Moses pe nou ka le nou, Ramai hi vei chi pao teli hi, Ramai nou pe sü hi vei lo puya, ma sü le do lua, ri hi nou zi hi nou du pe tare, view na pai nou ngao lua, na tu zi Moses view pao le she. Naomi nou, mo hai sü, Moab cha mai Ramai tsü muri mai tsü bai te fia nou. Dai cha cha nou, jitao Israel mai vei, Ramai hai dai jiko te du e, rivi ka pao ma pui e. Aya, yo, alio, Moab mai te de hi nou, Ramai tsü ma vei bai, alia ju hai vei vei, ni nou Ramai ka pao do pui va nou, Ramai ka sü te va tore. Oh, dai so hai. Amo hai zü, Ramai sü mo ju tai di hi nou vei ju mai li bai ra. Ino Ramai chi pao pa tai li hi. Pe hai zü sa sha, le nou sha na kai bi ju hai. Oh, amo hai zü hi zü, Ramai nou vei lo bi pa re. Pe hai va nou, Israel mai na mai le zü. Ha vai so vai bi zü le bi. A zü hi nou chua ino. Mofet chi phalia kia vashia sashia ni vu mai tao shulo, Naomi nia putu a zü Mahlon zü te de pho niu khai so tare. A da khai nia putu ania Kilion a te de pho niu a khai so ta bai re. Pu mai ni vo mai tao sü, mi jap tao a. Chi ma the tao re, sü ba nu, dai ro ko shi sü sa, lim ja li re. O, ne, jo. Ba ve ve nu, dai pho hi, mu chu la. Lim ja nu pho kha nu bu bai re. Dai va re, dai ji re, tsu mo re. Alia, ha ve ve nu, lim ja, bu pha te li chi. Ha vai sü pi le, ha ni lo sa zü lo che mo re. Hale amoe, amoe. Ramai le zü ha vai so pi ju Ramai bai. Ta kuru ho zü lo ine bi mai ha vai so pi bele. Ni hai Ramai chi ngai khai sho. Ramai zü te le ni Ramai phe te le ni helio ni hai. Ni tao de nu Ramai mo do su bai pare. Wa amu hai re. Ih zü, ha hi hina dai tu hina le. Ih apaomai hi khaivea, anyu rina Bethlehem ih khaita laire. Moe ne, zhih ne sa kia ta bale. Ih hai amu hai sa ta pa zhih hai, ateidei hi sa pa zhih, kaolai ho, kaolai mo sa. Atsü ne cho bi zhih hai na hai, kaolai ho, kaolai mo sa. Sü, amu haire. Hai ne. Ta pa le khe ih nei mai to. Hai ne. Amu haire. Hai ne. Dei zhih hai na phei do tei tei tei. Chao kho lai khe ih nei mai. Ne. Amu hai. Ne hai chi khai be ro. Da. Moe ne chi khai le moe. Ne zhih sa ne kia sa ta bale. Ni hai zü, anamai bu hi re sho, pamai ni hai chilo vei sou hele. Moa, ih chu tali hino, hai talia, ni hai na putu hele, ni hai pamai chilo avei sou a, na bu lai re ma, ni hai zü khole hore. Moe, tika ba ni sa kia khai je bale. Yes, ni hai no ih lisi to no sa ta pa lai thai phe zü ih nei mai ta pa le. Ni. Wa, amu haire. Hai, ni. Ih da khai ni hai hi chili pa pu ni. Po. Chi chevi züno, ni hai zü la chi khai bero. Dai sono lu zü, ni hai zü. Ni hai sü khoji mai hino, ni hai nyuri na hino. Khai ve ni hai kilo vai solu bero le no. Na ih zü ni hai hi pa ngai. Ni hai no ahi ha vai so khai ti je. Alamai pumai ha vai sou pere. Hai tei tei zü pamai ni hai ramai pamai ha vai sou lio. Amu hai ni khai ta vi zü ba le no. Nai ni hai ha pui no bie. Moe ni. Zhih ni la sa thao trai la moe, zhih ni sa kia ta bale. Sükolo zü ni, zhih lo se zü ni, tare bu hi sa ta ni bai, ni sa shuko akhai ti ni bai, ania, ni vai bale nia, re lo se zü, zhih ali mok mai te de hi, ni da khai khai ve shu ta bale re, alia ni hai ve ve, rama ve ka, ahi pom do, sum do pui to hai, zhih ngai ma ve ave nu rena mai hia, sum ngo pongo pele. Zhih hai nu ni thao nu khai bale re. Ni. Nomi hai. Ni ha ve sum lo, mo ni a zho pai shu. Hai hi ni mo ra lai ra ni, ni va mo shia ni tra ve. Amo. Lisi le re ni, pe ta ni mo, ana so lisi. Pe ta da. Mo a zho ne se, po ve tei dei mo phi khai pa ta le. Lisi ta re. A phei ne bai bi ne bai. Ana so lisi, a mo zho ta pa re. O ni, limih janu ji puma ni thao ta so, ji puma ni zu sunu, tala ta so ram o ni, ji ni ta bu ta bale, ni no buri buri se ji bu bale, ni mai se amai su le, ni ramai se aramai su le. Athinu, ni thiri se ja thiba le ni. Ni thiri bui se ji sa fu bui ba le. Limih jana ji puma tare di sunu ahi po bu so. O ni. O ji ni thao tare lo se se. Ramai puma ji se. Wa muri ahi, wai muri na se ahi. Mishari na sa hi pui thiu. O, ni. Amuna. Ruth lo sa zu. Ni ve tei dei hi ta ba rio ra po buri ma. Ji ta thalai mo ra ni hi po ni. Po ve tei dei hi sa a kia ve ba lai ra. Amo, ni ne ramai pa ji ramai phe pa, ni tsu shi sha re no, i tsu kai bi sha bi de ma, ni ne ye ma ra mo, ye le shi to, ye chiko pui lei zü. Ni pui zü pa rama ha ve sülio amuta. Amu ru zü shi she ji na tu pui. Kalore ju ahai ne bu tapa lei zü. Ne. Puh hai ni vo nyo Bethlehem hi ta ve re di nyo tapa ta zü. Amuna. Hai ne. Ya shalore. Zülu chekore, ye talu hopare. Ne, jinu ni la khatu fepila. Ye, kalore. Ni ave bet le khatu koutu pupu ya. Benji, ye bento. Talu hore, phokya sore. Tapailo hua, tachalo hua, puh hai ni vo hai asho. Oh, tre lo ra, nyo. Bethlehem hin da kami ta. Ave nyu hina ngangama, Bethlehem nyu ni ngangama. Oh, ne. Nyu hai ngo vi shire. Naomi thethie, Naomi, Naomi pha. Ne, adule. Ludu hi vei moi, shi sutalo. Ove, cheche. Nya, inyu rina, nga rina. Ni Naomi mo? Ove, i Naomi, ana Naomi la pui shiro, Mara la pui bero, lisino. Ye, ni ve khapu, ni ve nyapu tu, hai to so ngo mo ro, hai to lai mo? Ramaliza. Ye le shi tao no ye le za le le za pa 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 ne pa pa pa. Ana ju yo. Masa kai ne lai ba. Akapa te di pa no akai sore. Ana tu mai pu ana tu ha akai sore. Ye ni re na mai tao. Ahai na ye amu tu ahai le shi no sa shu pu ya le no. Oh, ni re na mai ta ave via po shale hoi. Ni le ye ko le sa he po ya le pa ngo ne. Ye, lim ja so. Ni ji to ka sa ava sa shale. Hello, ko lo che. Kalore. Naomi ni vo nyo Bethlehem hi ta ve abut phatali chi Bethlehem tei di hi hai suthu va nyo buri tei le sue. Oh, ne. Hai. Ni tika asho bu. Ji ahai ni vo di sunu ta ho. Do Ruth. Suthu hana hai. Ji fe ho ta ho zü le hi. Ye, amuna, ni phai ba su le, ni ji to le ta le da. Ne. Nyu rina mai nyo suthu achi aburi tele hi, ruda ta ho. Pu mai nyo a rai to kha tsere to so a kere de nyo ta ho bue. Ai, ho mai to re. Ni mai to thilo hi nyo suthu kia buri ne le pe pai ho na pa hai thao e. Ama po, na le she bu buyu na tu pa hena he, Naomi vei mo pa, pu jinu ru de, pu he mo ma pe. Oh. Ane po shong vei tor hure. Nyu hi nyo suthu va buri mai tao vei ma do ma po e chu ta lo buri Boaz ra ku buri mai na he. Na tu pa Ruth. Ni he, ti che fe aburi na tu pa ye dir jin so e. Ye, ni nyo Naomi hi sar pa yu. Ye, ni tei di thao ha za, ni nyo. Sar tha, mare nyu hai hi ve sar pa va nyo. Tra lo re. Ni pui sü, Israel mai Ramai pa ma, sa pui sü so theo. O Mapao, Jisu mü ja la re ne tu li be, anya ni no ahi chi la ve no ahi po pui sü, ji asa taore, tra lo re. As, ji a do yin ho mai to hi chi po mo shi le, pita. Ho mai to re. Ni mai to nyo fit za buri, sü the to hai. A rem pu pui khao. He, khai ma pu pui o. Sü ko lo zi. Va ko nyo vea buri. Na tu pai ru pa ma. Fit zi ma po lo le va nyo. Ni mai to tho rem pu pui o. As, ye ja pai, ngo vei re he, he pai. Boaz Naomi vei, mai pu tifu zere mai, Boaz nou Ruth hai ngao bu phatale chi. Puh nou ngao pfüchu ngao vei taori paloure. Nia shra vei nia sü. Ji sü loa. Ji nia mü nia lo bale rale. O Mapao, Jisu mü ja la mai be, ji che more me lo sü bu be, Jisu tou ha so ha, tou zü so zü a, ji ni sa kia sra, ni me ni te de hi lo. O, sü thou ke le ran ta vei lo ne tu pa li be. Ania ni no ha be be ji mü nia le ri sü, tra lo taore, asa taore, ha Ramai vei program, Ramai Mapao no, so dari program bai phare. Sü ko lo zü ha ke lo bale. Boaz nou, nou tu pai Ruth hai ngao lo bu phatale chi, puhai alilie, züpare alilie, ngao vei ri bua nou puhai ake lo ri sure. Rikhumai Taphou Women Society nou, zhou Ruth vei doma chi ka, hani hai pomai nou tu mai mehi drama sum ngari hani hai, zhou nou tu mai tsü chefe a buri, nou tu mai Ramai chi zü a buri, nou tu mai li nou ko, Ramai tsü ma buri ma, Ramai tsü tou la nou, Israel tei de hi vei, puhai va nou, na putu Obed manya vei loi, na putu Obed va nou Jesse manya vei loi, Jesse manya vei loi hi nou King David manya vei loi, ri hai, ji tau sum ngao e, sü tia sü ma fe thi li tia sü, Jisu Khrista pu Joseph hai manya vei lo a nou, Jisu Khrista manya loi. Sü va nou, hai vei vei ri Ramai chi zü ri nou tu li va nou, na vei, tau shelia vei manya vei loi ri hai ji tau sum ngao e, sum ngao ri hai, hai nou khai bai tra lo re. Tra lo shoi Rikhumai Taphou Women Society. Nemetavei story ha vei sho nou, Bible hinou fu pala nou, Tungam Women Society vei a zhou bu ma, nemetavei zevi, lishi, trutro nou, zevi tau nou, süpi va sün tra loi, nemetavei costume a süm vei sho ze, tra loi. Next hi, Saranamai Women Society, hametao hi tili pe nou boi. Chu drama hai Saranamai Women Society, hametao nou khaisa nou sile, nemetao nou talu tili fo peo. Vei sho yu kyo khe, ta vei lo mai bu yu, mai sho la hi sü pai bu e. Chu sü mai fini du sü ngao la hai. Pai shi ru va ni, te pia yu vei ko sü ngao la. Chu ta lo bu yu pai shi sü thao e na pai shi ru e. E a hai chi da sa po e, a sü chi na sa tao e. Teile li hi hai, hai mai tao hai sü mai chi ni sha pia e. Buti sa sau na, pa de sa. Likho ra. Ni pa tao likho ra. Oh. Likho to la ho la da do. Oh, chuo, pai sü likho tare. Tho, tho, tho. Pai ni khovuli hi tezü sü thiu pue. Wa, ho pa ta rai. Wa ta la shai. Pai ni likho che ta wi. Oh. Tao wa, pao to ni likho che sa khovuna tao shi le da, su bai sa ha. Ha, pa kho ha. Pa kho. Ta kho. Oi la hai. Sai zero. Oh, so ya. Ke, tao wi ra. Ha, ji hu ta lo, ji su dao le hi. Oh. Tele tao le kua sa ko ju ma pai ni khovuli hi tezü sü thiu ji ngo lo moe. Anya ju tao ni ju lo re. Tho, tho. Oh, haba. Tho nya sa sa. Tho, tho. Oh, haba je sa. Bai ra. Ka, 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 ji zü nu ta le ra, da ji zü le he. Ho, ho. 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 Ni ve a re. Ni ve tao na ni dai chi bai. Ni ju ho dai ji do. Oh. Ji sa apa sa likho a bu e, apa sa. Oh. Kho to likho bu le ti sa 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 kho bu e mo ngo ran je ba, to le mo he ngo ra li re. Kho bu ni he lo ru. Kho to hia, kho bu hia lo ki ro dai. Ho, ho. Oh, ho ba dai. Kho to. Lo ba lo, ba ta la she. Valara, ni kho to kho bu bai ni tezü sa thiu ji mo ni hai. Ni tezü bai je tao ka la ho. Ta ra, a chi bu su. Ni tezü bai ni a hi sa thiu. Ta to ka ra ni kha bai ji. Ju ni ta ha lo. Ra ni ba ba ka le he ni pai ni. Ra ba ka sau pai. Ai chu. Ta ha lo, ta ha lo. Ai chu. Ai ta ha lo. Chu, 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 chu. A chi pa bu le mo chu nu. Chu pa lo ho na pa ti sa sha be. Ni pa a chi bu ka yo. Chu nu ta hai. Pao sü pai tezü va ni khe ti yu sü ma ni pai ye sü sü bai chi ni hu le re. Ni ra ni pa le he. Pai ti pa tai, pa to likho ka. Oh. Chu ho chu mo ai. Ni bi. Chu chu mo ai. Ra ni ba ba ka li ye. Ra ba ka sau pa. Ra ba le ti chi me te yo. Ni pa sa ta no. Dai chi ve ra sa, ai pao to likho ra. Pao to likho ra. Pao, pao. Pao. A pao to kho vo ke la sü mo, te khe mo shisha sü mo, de sa sa he lo chi ra nya. Pao to sü ju khe da phong ha re. Khe mo, ha la sü mo da la pao to kho vu. A le ni pa re tezü sü thiu ne ni tao ve mo mo ha. Ni pa tezü ne ni tao pha da he. Ka hi sü kha nga ngo ma. A pa re, a pa ve bu pe hi le tezü sü ta da kha ti ve. Hale bumnya. Ku ya ngo. Ka, haka cha tu la, haka tu la ka. Chup. Rani bala he pui. Pao, chu to fu ya re, apai wi tu so so pe na lo chi rao. Au mu hai, a he poto so hai mu hai. To ra, che ra, a he poto. Pai ha te zi, ha la so lo ho ra to ye to vei mo ra pai pao de. Jo, po se pai te zi va ni ke ti yo se la, poto se pai pao da re. Yipu mai tei tei, fe mai mai tei tei, yipu shi shi si pa ni, hai ni, o, zhi tei pa pia lei, pai wi tei zi ni pa to shi lei, tu, tu. Pa ni tei zi si pa yipu si ye ngu zi pia shi. Yipu shi shi pu tu a ni tu a pa ni pu tei shi pu, ye ngu zi fu la pa ni, hai ni pu shi shi pa ni to la, tao ma na ma pa shi la ke lei, tu, tu. Jo pai se rümai chi khe re, rümai chi khe pai ni zi khai pe, zi khai pe yo bu se pai ni te piao tia sha pe. Hai mai tao hai, pai niu zi khai pe niu, zi khai pe bu niu te pia bu niu te sha yu mai tao e. Hai. Ni mai pha la mi, sümai kha pha bai mi. Sümai kha pha bai mo sa ha si ji tao mai da la hai. Te hai nya hai sümai kha pha mo lai, ngu ku khe mai ye pha bai ya mo she. Kha hai nya hai sümai ngau na bai du pho ko te bai che. Ahai jo, ta phi, te shi phi lei. Khou vua te thu la ha. Te khou vua mo mo, kha khe mo. O, pia phi lei, roma ching te khe mchi pia ko. O, ta ya jo, na tu pia ya, na pia, na pia. Rümai phe shi vei ta re. Ya yo te shi hua ni dou ku le. Ya yo te shi la, mai phe sa ve kau bu kyo la ya. Te da, di hai za tu tu vei. Ya ju. Te to ra ha re, sa mai te je bu yo. Ata khuchi pia da. Aji khuchi ngo mu de. Oh, nife. Ya, a nife sumna. Oh, nife. Nife, lo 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 ya, khuchi pia re. Sümai lo phulo, mai phulo, te chu rho mai ve kya, sümai ve kya pei re. Jani mai tao hi te shu pei le re. Oh, chu ta ve phulo, sümai kya pha pei re. Sha li ro te tu mu jini. Ni ma. Thulu thubui. Te tu ha, pi be ba yo. Yo, te phi le re, kha ta le re. Ji ja le re, ji chilo, pou sho lo ba khai ve le re, ji, hai ni, pani ro te pia chi sa hai ni, pani, o, dai mo ke hi ni, za pani, pou sho sho za pani te, pou te pia le. Jo, paisa, sho fe niu ve sha, ja le re ya sho bu re. Ai, sho, ja le ro. Ja ha da pa so le hi ji, ja le ro. Tama nama pani vei du so so le, tola ja ha le. Ji pou sho sho hi lo ba chi ja le re khai ve te lo ho ba la re ji a sho ma re hai ji pani khai ve le ko he hai ni pani sho sho ji chi lo khai ve te lo ho ba la re hai. Paisa ve sho fe ni thi re, pa ve fi ro va niu te pia she. I ja ju le re, hai ku tau tu zo zo cho kho le ye, ho mai ta re. La te ve mo zi ji na ga mai se te hai nya ni to shi she. Shu rai niu ra mai niu Naotumai hi ha vei su pu he tie. Te khenya Naotumai va niu ve, te khenya ha lo na dei pho mai shi lo hoi. Niu dei pho mai shi lo hoi, ji Naotumai hi ra mai khou ko, hai jou pui khai ti ju bue. Jou ta ve lo bu ju pou mai Naotumai shi lai. Ji dao mai le te le mo she, le du ni va so du pia pu le she, ji se ta ve lo bu ju mai shi lai hi ni kho e, ji se mai fe ve, do hai hi ni khai le kia lo re. Ji se le, so. Ije pu salo ni o, Izai ma chi ni lo, ma te jo te ni kho pu jo ti pu a tu ta ra Izai ma ni e mo le. Wonderful, wonderful. Sibako ko salome tude bakara bako bati tara panasi tara rati bak. Sümo veishoze Saranamai Women Society, dao mai ko etao nou sü mah bue, puh te haibüa nou süpa haopa yive hi sünou, veisho nou süpei vah sünou. Drama hi participants maitao mai shilai talo paowe, ne maitao nou sütao sü nou sütalo nou bu süpei vah sünou. Chuo drama hai haina akhai sile. Maisho hi sünou, lou avei ali hai artist J Omega hinou try sile khe, puh hi tili pe nou boe. Hello, volunteers mama hai, leshi ne hai ta kupula kalo le. Volunteers mama hai. Hello, check. Panou tsüvei lo ine sule. Traloe J Omega nenu. Rethovi shoju. Vechipo velu ali supi vasana. Next hi felicitation program ali bule. Okay, felicitation bu moje information tili ali fule ve tili pe ni boy. Chak ko moderator kalora tile pui vano. Moderator, ji moderator hi hali request no. Leji to mai chief invitees mai, chief invitees na. Ji spelling su khobe. Moderator, let's, yuji to mai chief invitees we spelling su khobe. Chief invitees. Oh, ji. Okay. Clement Asashra. Ha? Asashra Clement. Clement. Jinu somalo pare. Puvi ji he N nalu. Clement di he N nalu morugo. Climate di phada cholore judashi. Climate di phana weather change sukuna da chulu hai. Magic li pana da chulu hai. Desu ni dia le Clement ni chipo ki microphone hai na puhi ku kai na sha da ngo hai. Chuji ku la ba le ji desu ni ai ku kai da lu hai. Ku ba toli mo hai ma. Pumaipfü nü hi velo buyu pa memeto. Lishisho buyu sameto. Hainu ve chi li pawa, do li suwa, lo suwa, jito me kaiva sure, vashure. Anu chuo teikao pare. Nimeto letsa bule, nimeto letsa le kuni nimeto tea kero bule da choi jini choi. Nimeto tea ke bule, nimeto tsa phua bakali kushu la bue. Ma te de ne. La ke de le ke bakali. La mo ju ko. Program pui asulu ho gere. Thelo meto. Mate de ne lelu de leke. Lelu de lo. Thelo reke de lo leke. Reke de lo. Thelo rela rela. Kuchu bukai. Kuchu bukai. Poumai te tsovo ina de, Poumai te vo de he. He shi shuyu, te shuyu, lelo ho shuyu, yinu hai ku la, yinu tina sukai, te eda sukai. Kushu tso tava kushu la, vo mali ne dojo eda sukai zo. Poumai te vo re, hai ka no vo puso di, poso e. Poumai te tsovo pulo ke, Miss Delila ka le Chi, di ma bulu leke, di poso, hani akai su bule. This is my talent, ji, mai su vulu sa ju mai alie. O, abi talent hani bai kalo shoe. Thank you, Ma'am Doluro, Ma'am Deluro. Felicitation program na telephone pe yo. Ju hai felicitation program ali fuju sole Poumai, ita Poumai for ho hinu academy hinu toppers ale, lairi he vai ju veyu maitao alias sports hinou kovei maitao ju zino ju shingao peiyu soulai. As a part of our 7th General Conference and taking this opportunity, I, on behalf of the Poumai Naga Naotumai Me, would like to congratulate all those people who have brought laurels to the community in the field of academy and sports and making our heads high. And as a token of love for your achievement, the Poumai Naga Naotumai Me would like to extend our gratitude by awarding them with a certificate. Now I would like to request our respected special guest, Asarha Clement, please come on the stage and felicitate with them. Here we have the list of people who have brought laurels to the community in the field of academics. May I call upon number 1, Miss Kuzuro Valley Rose Chow. 2nd topper in B.Com Economics Honour from Don Bosco Maram 2020 from Thimba Khunou. Please come on the stage. Kuzuro Valley Rose Chow. Ni mai alin papu purple. Unit Chairperson papu purple Thimba Khunou. And the second, we have Miss Marene from Phaibung, Phuba Thapham. Marene. V Marene, 3rd topper in BA Political Science from Mount Pisgah College, 2021, from Phuba Thapham. And next we have Hovine D from Phaibung Khullen. Hovine D, 5 topper in History, Mount Pisgah College from 2021. And next we have Kisane RJ. Kisane RJ, 6th topper and Sociology Honour from Mount Pisgah College, 2021, from Thimba Khullen. And next we have Nazune H from Purul, yeah, from Purul Atongba. Nazune, 6th topper in Political Science Honour, Don Bosco Maram, 2021, from Purul Atongba. Nazune. Nazune, Purul Atongba. Ma'am, tidin bam topi lekhe. And next we have SB Kivine. Kivine. From Thimba Khunou. SB Kivine. SB Kivine, 7th topper in History Honours, Maram Don Bosco, 2021, from Thimba Khunou. Next, we have KT Daniela from Oinam Hill Village. KT Daniela, 10 topper in B.Com Accountancy Honour from Don Bosco Maram from Oinam Hill. And next we have Sine Susan from Saranamai. Daniela from Oinam. And next we have Sine Susan from Saranamai, 18 topper in Matric from St. Anthony School in 2019 from Saranamai. And now next we have the list of people who have brought laurels community in the field of sports. Number 1, we have Kavin and Josephine Hannah from Purul Atongba, Akutpa, yeah, gold and bronze medal in traditional wrestling, 2021. Next, we have Charani Rozana from Purul Rosofü. Gold medal and Women's Open Single in Badminton conducted by SDB Senapati 2021. Okay, the last we have S. Tuliro Caroline Pao, best player in women basketball, conducted by PNTM 2021. Saranamai, yes. I think she's there. Last not but the least, the Poumai Naga Naotumai Me wishes you all the very best for your future endeavors. Thank you so much once again for making our heads high, and we are proud of you. Thank you. Raloi Miss Priscilla, nenou felicitation program hi vei tou phupi vah sünou. Next hi ito debate competition hi through sile. Zhuvei debate speaker hi KH Vine Vulumoze, süvah sünou NG Elizabeth nou debate speaker süpeile. Debate vei topic nou, vah sü du pale zhu hi naotumai bah hi boi, ina hi sünou pao sile. Chu debate vei judges maitao, nenou maitao zhumzhai pra hi through bu pho pio. Zhuvei debate judges maitao sünou, TH Angela, K Tina, S Ngaoni, nenou maitao nou chu debate judges maitao nou chu pa bu pho pio. Debate zhuvei bulai hi 3 minutes. Minute 3 pia bele participants mai lihi minute 3. Debate pare na ne minute de pile topic open sü tulihi. Mover maitao nou, Dimapur, Saranamai, Phyamai Taphao, Oinam Taphao. Hi maitao nou mover hi sünou paopi sile. Against maitao nou, Polia, Vakho, Tungam, Jophu Shune. Hi maitao nou against hinou paopi sile. Chu mover maitao nou stage pra hi left hinou ngao khe bupio. Against maitao nou right side hinou ngao khe bupio. Nenou maitao bu sü dakhai pitao nou boi. Mover maitao choba dakhai pile unit nou Dimapur, Saranamai, Phyamai Taphao, Oinam. Against maitao nou Polia, Vakho, Tungam, Jophu Shune. Debate hi participants maitao leshi ne pa hi takou biupeila kalo lai. Debate hi participants ne biuyu maitao leshi ne pa hi takou biupeila kalo lai. Mover maitao Dimapur, Saranamai, Phyamai Taphao, Oinam. Nashini thako pwe ni ta. Dimapur, Saranamai, Phyamai Taphao, Oinam. Dimapur, serial number 1, Saranamai, serial number 2, Phyamai Taphao, serial number 3, Oinam, serial number 4. Against luju maitao ni, serial number 1, Pulia, serial number 2, Vakho, serial number 3, Tungam, serial number 4, Chofe Shunai. Against maitao ni, thapolo wan bipuya. Dimapur. Dimapur. Saranamai. Phyamai Taphao. Phyamai Taphao. Oinam. Okay. Phyamai Taphao. Phyamai Taphao. So against maitao Pulia. Pulia. Okay. So ko ni holo ko bilai. Holo wata o. Vakho. Vakho. Tungam. Chofe Shunai. Chofe Shunai. Chofe Shunai phare, Dimapur phare. Ako za, he za thoro, Saranamai. Phyamai Taphao. Phyamai Taphao phare ma? Judge mai tela puna shoko rules pa bui bebele. Tela pui bani kalo shode, tela za thasha ni tabue. Mai sonu, tai sei soju bani, khoshi shwa buja bule, e mai tali de tela za chipao ji tabi, topir bi chipao hai we sha thubu ga de te piani kin na sha bule. Ana sha ma hani mai tai de ni ko ani. Jou pao la ji chipao, ne du maitao ju ni we shu ji chipao hani za. Ki tao du la ni, ngu hen da khai ve pha ji, ni maitao ni pa ba we shu le de ji la lu che. Ju ji tao ju judge maitao ni, ni mai ta lu par pu le maitao hi pong ngo pu na ju za. Tai la de ji lu za time hai 3 minutes pile. E ji tao ni ju le ju za points. Points ni mar shi pile, language. Ji Poumai pe da bu ju ma. Poumai pe la hai ji tao mai sonu sa khe ji ji la hai ni so tao sa ni pao pu shi le ji lu che. E se de za presentation. Pu mai ta ni pia la ju pha ji. Ka ve ve ni mai pia la we ji na za. Point a sa hai tao ji tao ju le ju ni su ta ka de we. Tai la za sho te pia ni pao la hai ni khai su le. Chu speaker hi time pui sule. Okay. Chu movers maitao serial number 1 ni Saranamai. Teko against Saranamai ni paore tilaza against ni Pulia. Serial number 2 mover ni Oinam against serial number 2 Vakho. Chuo against hinou mai asü bu thaipeini Vakho nou pao thai Tungam nou pao soulai. Etao vei debate topic hai vah sodu palaiyu hai naotumai bahi bue. Paula nou pao khai tilai. Serial number 1, Saranamai. Tavelo dzü buyu, vei shuyu kyo khe yani, Poumai naotumai me hi salam pue bue. Zhihai Saranamai hinou ve, ayi nou kone Esther ye. Zhinou chuo vah sodu palo rahai naotumai bahi bue zhihai. Zhinou minute asüli hai pao yi soulai. Zhi naotumai tao bahi hai alao sünou bue. Vei laiyu, zhisü zhi naotumai bahi nou bue. Ramai nou arai kha nou. Naotumai hai leshi li vah sünou, arai kha hinou naotumai sü, khouko alao thupei khadia nou. Zhitamai nou vah haso soyu hai, sochi lo moyu alia solu ja moe, sochi loyu vah haso khekhe nou solu bae, putumai nou soluyu dzü nou, naotumai nou soyu nou solu piu hi chi alia sü nou bae. Zhitamai nou soyu hai ali kutia nou fail ma nou, naotumai nou vah avei sü palo rahai. Zhitamai nou takure ngu dzü hi nou vah, namai pao doyu, chi hi kha vah avei süyu, chi chamai namai süthe zü nou sa tapeiyu, ethesü church pa me hi, ngu ru na hi, society hi vah adu, vah avei sü palo rahai sü, zhi naotumai tao bahi bu khe abae, zhi naotumai tao nou vah avei sü abure yikosü, ngu asho vei palai, naotumai tao nou vah avei sü mure yikosü, ngu hi shoshi palai sü vah sünou, zhi naotumai bahi sü, khouko alao sünou bue, Ramai nou leshi sü, naotumai kyo, naotumai hinou kyo bue. Ramai nou naotumai hi leshi kyo vah sünou zhi naotumai tao nou solu re khouko sü. Namai te deiphao hi shübe chuko tia nou khouko thupei, zhimai süyu khouko thupei. Ethesü naotumai nou vah avei süyu mokao nayu, shamayu ye, zhi naotumai hi thupei. Ti vah sünou zhitamai hai, naotumai tao nou sodu, so palo re, takure ngu dzü hi, Poumai naotumai me tao nou, putumai vei butho nou, MLA hi aro, haso tara le hi aro, government hi aro, ma ngu hi tara hi aro, chairman, secretary, authority ya nou, zhitamai nou sodu lo re vei, ngu hi sü alao sünou bue, ethesü naotumai tao nou, so rahai alao sünou bue, ti nou mate te nou, vei asü le she yi pao sü. Ko first peipi hai minute ahai chere tila warning peipi bae, second time. Pare tishuko second time warning peiyu hai sign sure tila teni bae da mo bae bile. Against serial number 1, Pulia. Chuo takula buyu ihai, Pulia hinou ve aji zene ha shuru re. Chuo inou pao re, avu chibui zü. Handu sho vah vei sü pao ve laiyu hai putumai hinou ve, naotumai hi ve khai moe, ruyu hinou pao le, ra ra ka chibui bu zü. Ichu itao deiphao hi puotei huka buyu mai ni, vuzhia buyu ha ha, thao vuzhi ge lulu zü. Na putu ali na ve laiyu ne, deiphao hi südu sücho veyu, ma ali na ve laiyu ne, puotei huka mai buyu ni vuzhi be, rara kai pu chi ko bu zü sünare. Zü ko buyu abuja ki maitao, ma zü ju buyu ja ki maitao. Ali ata ve lo buyu ma ki maitao ne, ha ha che kha re ju pu ve vu zü lai lu che. Aha chiyu ko pu zü ne, naotumai ali na, thailu ne hishuyu mai la ha. Ana putumai lulu zü thailu ne hishuyu mai bulure. Deiphao hi ha du sho ha na ha ha, yi thai buyu bu na ha kishu lu ne. Deiphao hi ha du sho ha na, pu ve mo sho ko shi ve zü re ne, athai ne hishuyu mai bulure. Deiphao mai chi pao shia bala, ha zü Ramai hinou ve lure. Ramai chi pao shi le she. Adu sho pu vere zü, Ramai hinou na na ve lure, Ramai hinou athai ne ha hishi lure. Ha ha, avu aha chiyu ko pu zü re, vah vei du sho sü ve ju hai putumai hinou ve ve zü, naotumai hi ve moe re ju ko aha chi pu re. Ko asü chi buyu pu ne, itao ne naniu tara li sü lai buyu phaki. Ju kha, itao dolo ne bia buyu putumai tao. Ha zü ne ju da kha te buyu, ha zü ne bia buyu putu khe maitao ne. Naniu hatao ha ha, ki ha na hinou naotumai tao ne tao lo vah sü lu vei re, re ju naniu sü choko ne itao lo sü ra. Etao zü haitao ni, nani sü mo koute zü chua, kiba hi chua ha pali she, hatsü hi lubia bili she. Sütao ni dusho sü payu hai puhtou mai hi bukhairo. Emai hi lithe mo ani, khaore hi koute sü vire. Ina ga mani joka dusho buyu phaki, joka ha kani po ani, nani sü ani. Zhosüyu saba bare do ni sü dukhe moe. Jode hatsü ni po ani. Zhoka dusho a saba vei i zhoka sü lure ruyu saba bare do ni jode hatsü ni po ani. Nani sü ani sü khe ani be. Ina tumai zü puhtou mai zü ni sü dusho sholuyu phukharayu la ha. Puhtou mai ni. Puhtou mai ni. Talo sü la bale ra hovei shoko ni. Etao zü sü bara, puhtou mai ni sü dusho sholuyu ha ha. Puhtou mai hi bibi zü bare ruyu avei ko a ha cheyu hana ha. Sü ko abeyu ja khe matao. Alia tavelo abeyu ma khe matao ni avei hana ha ha. Chakha vizü ruyu po vula ru ila sa shua ni viyu ani be. Ko asü cheyu pini. Takure etao hongzü hi ni ju, etao taima ru vishi, ba kunu ani via dolai. Sütao zü na tumai ni sü lu sü ju ko zü, na tumai lia lu zü, na tumai ni lu sü ba zü. Ma kina ni theu zü ha ju koute po pa di ni, pa nga ju lia ha ni po la theu ni, a dusho sü shore do ni va sü la ju zü, na tumai lia lu mai puhtou mai khairo ba. Sütao ni sü dusho lu ra hai puhtou mai ba hi bibi zü ruyu ko asü haitao hai. Ila dusho ani. Ahongzü ni be abeyu avei ma zü ju va abeyu ja khe matao. Alia tavelo abeyu ma khe matao zü asa shua ni pao pa ni be. Ini pao ra hai ni khai sü bulai kalo shure. Traloi Pulia vishona pa pupi vesana. Next mover hi next participant no Oinam. Zako sho abeyu speaker aliro jaja spaito. I hai ngima kini ve. Aji hai kala te. Ini pole ju hai. Va dusho pole ju hai na tumai ba hi be. Tiji hi ni ini pole. Avei red kaju point hai. Abigail hai David ko etao ni sü ve. Abigail hai turingi shoyu maliki ve. Ana puke hai mai zai sü moyu. Aliro mai ni sü puyu mu sü moyu touji shoyu ju mai pu ale. David ni puh hi ha vei sü pulai tini. Puh ya chi la po, chi la ko avei ni pao ve ju ke puh ni. Hai baba ni David nga pu mo sho ni. Phashoyu David ya, veo David ya, puh ni, David hai tharo, David hai daimero tini. Puh ni, hai ba chi shi ni pao pu ani. David hai la kata lo ni. David hai, ini o zao tai thimo bigini iya, puh ni, puh ya sü khalo bala, puh ki khala ba sü khalo bala tini. David hai la kasho ni ta pai. Sütao le hi Abigail ni cho lo ni. Ho du hi ni sü kao na lo. Hai ba ni Abigail ni va du ni sü pa lo. Hai ba ju hai. Ina tumai ba hi be. David ya pui ma sü lu moyu aliro pui ma puh ki khala ba khai le lo ju. Kao na ju hai Abigail ni po ve lo. Hai ba ju hai va du. Etao na tumai hai ba ni sü pa le. Etao na tumai hai ba. Va du sü pa pu le tini ni. Problem ta tali hi ni. Ina tumai hai problem hai khe ni. Sü kao na lo le tini ni po ve. Ya, süko zü, pao tini pao khai khai, hai Moses bu hai Jochebed te, bu ji hai. Bu ji hai, vesho ji tele hini Moses ya bu na be lo. Moses hai, bu ni kho sü pu kule, alia ka balo zü ana bu balo la sa tini, bu ni vechi pao ni, bu ni hai ba ni, bu ni vechi pao ba ni, bu ni salai li hini de pe hi tholo ni, bu ma veo na na ti pa ya, bu ma, bu balo ji hai, pu vechi vaniu, puniu kabo ana khaliu lo la sa tini. Tapa vechi po talo, vechi po lo vaniu. Puniu hai baniu, pu Moses ya ki pa lo. Moses ya ndi pa ju tele hi. Puniu, pu ya via, pu vechi vaniu, via na ti baniu. Ana so la tini, pu ya ki lo. Su baniu va shoju, pu hiniu va shoju, nangi buju, aliro hai baniu. To ringi shoju na tatali ni pu hi offer so pa, da, Moses hinza. Tema Moses ni, hale haju, ki lai so buju pu, pu ya dolo. Puniu, Moses ni hai, Egypt mai mo, ni Jews mai do, tini. Pu puni pao do, ti pu vani hai, Moses hai, pu hale haju, ki la so buju, hale pele ju pu pa do lo. Hai bani pu ni, ve chi ko ni pa do pu va ni. Hai bani mo she sa. Te te pha hi pha sho ju leader a vei le so lo di dan so we. Ito, jo leader hai na ve lo shi ra, leader hai pa pu mo, ba le ra di ju hai. Ito leader vei le na lo le ke, ito leader a vei le ye, ki pa pu le ke di ni, pu ma to hi ni pa we. So ko za, ju ini politics ni lo ko khala re. Politics ni lo ko khala. Ju Indira Gandhi, Sonia Gandhi hamai tani. Putu mani sa mo ju, putu mani chove te mo ju, ngau, putu mani solo mo ju, solo ati ju ini pao no we. Kabani ju hasa mo mai, mai tao li pe, mai tao li pe ma. Tolo to bu ju Anganwadi worker aliro, hai bani helper tini to. Pe ma, tolo to bu ju, lara sa mo mai pe ma, tolo to bu ju. Putu mani sale ho ju, putu mani chove te mo ju hia na tu mani haiban, wa du so palo. Di ju i, la di shone pa wai. Na tu ma hai, putu ma zini, sha ma ju hini, aliro na tai pe ju hini, aliro la shi ju hini. Wa du tao li hai ban, putu ma zini, so palo. Time up. Diligence and ma'am ni we. Thank you. Traloi chupana hai mover bench ni wainam mai. Next hi against hi na vakho hi tili pe boy. Inu tsü kho zero buju bu apui pui chana. Aliro ma zü ju pui buju mai ta. Avi chi bai zini, avi chi bai zini. Vasu dulure hai, no dumai bahini bue te. Hai hai no dumai bahini bu kai de moi. Vasu dulure hai hai, pu dumai bahini bue. No dumai bahini bue de shuko. Ito vasu dushu paloni, ito vashoni, ito free ni, pu dumai ro kole ni sa ni ha kore. Tiki moi, dai so ni de jo. Ito pu pa moi ve ki ka thau ju, de ju hai hini ito, example toli ngalo rai. Dai so ni de jo. Avi chiko arai pi zini. Hana hai, pu pi mo lo shi lai, ki ka thau ju di ju hai. Pu tu ma ha ju, family ali hi, ki khai ali hi hai. Ki ka thau zu ju, ki ta rai to ni. Pu the re di ju ko. Pu vei na ngi to ki ka thau re vei na ngi to vei shi pa pu zu. Pu to ni pu khai di lo ni, no tu mai to zu, hu lai ni, pa ma va sho ni, va sho ju ha hi ni, va ko hi ni, ni hi bu no mo ni, va ko hi ni pa ha ni, mai jo ku to ni, va sho ni ha ni bu bra, ha ha ito, no tu mai ni so du pa lo si ju ko ko bu vo, avi chi ko ha na hai pu pi mo shi lai, si pu hi ni, ju, i pu mai, ja hi ni ju lai di lo zu. Pumai masu mi hini, UDCL board hai, ino di mai lo vo, lo mo phana di ni chorai. Avi point, avi chiko hana ha hai pupi mo shilai, lo mo phana di chorai. Ito so du so sholai di chiko, tinara, lo lo za ito so du lo sa masa, ali so du lo hoi, ito te hinra thupi mo ai. Chuo, ito ai puma duni, halai di shuko. Avi ko asi bizini. Deacon ro puma lo solo za, ito puma ordain ro ngolo za. Di pa daro ito hi hali pui moi. Di pa ni ito ka gini, so du solo lai, no du mai so du solo re kokuli hai. No du mai pa hi, so du lo re hali hai di jo avi. Chiko asi chejo pue. No tu mani so du lai di khai ge. No tu mani pa lairi do pa ge, lairi si, pu tu ma hai no tu ma ali hai lairi si jo to ni, si khai dam ra. Pu tu pu ni preference pe ni, pu tu pu ni pa ma ni, lairi ro do khai, do khai ni, khebra. No tu pa hai, ne te si re, ne do mo ro, ne zi mai ki pe ze pa lai, ne mai ki hi ni ve va pa lai ti ni. Ino du mai za, to khelai di luge, ku khai ku khai, so na ku khai, so na ku khai, so no ku khai, so no ku khai bra. Ha ha, du shu lai va vo, du shu, no du mani suju du shu lai va vo. No du mani suju ha ali du shu lai moi, du shu lai mo vis za hu. Traloi va ko, nini Chita na pobi vasna, chui the next participant hai against ni boy. Last participant ba hana na tungam nene patili fu peo. Ke sha sha buju, se ke sha buju. Sü züpei buyu maitao, hi tave lo buyu maitao. Zhini tave lo buyu hai khumai zhini tave lo bue. Zhini paorai ve, ave, chi pao de chi louzü. Neotimai ni sülou rai kheuko la hai de ni hai ni zhia pang le. Neotimai hai kada sa ni sülou rai kheuko bue. Ali koute ha cheche. Zheu te the te le hia, zhukha, zhoni zheu koute zo. Na, hato hi, mai zhu da khai ke di muna. Hato hi neotimai an lo mo de, putimai ni sülou rai kheuko bu bai. Neotimai zo, neotimai ni sülou rai kheuko bu zo. Ha hia neotimai ni da tu, ki va, da khai pi ko. Ite zo neotimai ni sülou rai kheuko ha de, sülou rai kheuko ha ve ku. Hana zo, hai putimai ni, thelo ni la fan, ngou zo ni la buyu, ye zhu dao ka ja buyu, hani, nimai zhi tave lo buyu maitao, hani cho mai, cho kha mamba pai mo da zhi, nimai to hi pang o, ite zo, cho züpei buyu maitao, khusha buyu maitao, zükyo buyu maitao, hani chiko ale da ni pupe. Neotimai hai kasa ni, javu no hia pamai ve no hi ta lai de khai, lo de lai, o, te meeting sü lai da pao pi khai. Kia mai ni mo, ta sü ra, ta sü pa la ta ba la, dua ve te dua de lo ho bai muna. Te va ni ma la sü te te lo mo ra. Ite chi pao pa neotimai li, a kwa ja wo pao mai la de le shi da ni ji ta ku zo. Na, ve sü li kho pui ra, ti ni bu hi hi de pe, ji ta zo ve de lo ma. Pao mai fe ji kha, pao mai la ni rao, pa rao lai mo de, chi ku ja pa kho ti, pao mai la lo ma. O, sha kia mai la ni, o, chi pao pao bai mo. Thank you khai, o, tai dai, no khai, yes khai, zhi ti ta lak sü mo, a si ni, pao mai zo, pao mai original, pao mai neotimai me, lo lo ho shia ni, so du so ba lo ho yu me, zhi ta so da bu bai, si de va ni, ha ni zo, ma ta ra le, neotimai li ni, ka da sa ni, so du ba le, de, mai ni chi pao zhi ta hi, a ni, ni ha ni zo neotimai, pui ha ni zo putimai da pao, pui ha ni ha bu ko, pa ngu na la ni rao lo ba le a ni. Pui ha ni bu de, ngu ha ni zo a la pa rao lo hoe. So va ni ha ni no da zo, neotimai no da mo. Neotimai zo, putimai de te lo zo, sülou sü kheuko bu mai de lo ba ko ha ni. Sülou ho mai zo, ba pao ha ni na, neotimai zo ba pao. Nimai ji tave lo bu maitao ha ka ra ko kha. Sülou sü de lo, neotimai ni sülou sü kheuko bu da ni cho le shi. Ha ni hai, chiko ale da ni. Ju züpei buyu maitao, chiko ale da ro ti pui mo shi. Ze va ni, nimai ji neotimai li zo ba ko ha ka ra lo hoe, putimai ve de de lo zo, sülou sü mai, putimai mo ha, ha ka ni ha ka ra ko de le na. Sü sü, tave lo buyu mai ve shi ni sü mo shi. Ha ni hai, chiko ale da ro ti pui mo shi. Ite zo zhini pao buyu zo, ha ni ko ja neotimai sü lo, Sonia Gandhi kai, Indira Gandhi kai da ni pao mi te. Ti mai ni sü po chu ji ta hi sü pui, sü pui mo mo zo. Ji ta ve la la zo te te, a sho sho ta ko na ni, va sü ve te pan. Ha ni ko ja ji ta zo, chi pui ra ba lo. Chi pui ra ba lo sü ko, hall hai ko ja putumai ni sü pui le. Ana, putumai ni sü pui ba. Naotumai ni pa ta ni ra ba o. Pao mai sü va sü maitao, ha ni pa ta ni ra sü pui. Ma la sü pui mo mo na. Sü pui lo ko me ti ni sha za ni, ni da sü ti ni, naotumai kheuko bo, ka kheuko bo, ngao pui ka. Zhini pao ra ha ni a khai sü le. Traloi Tungam nenu vi shapa popi ba seno, jo ida vi debate speaker hi tilipe nu boy. Chi papa yu hinyo, chi vui va yu hinyo, chulu rai. Aha hai. Me aha hai nyo, vusho ni tuda nyo, ve papa yu va nyo kalo shore. Sü hinyo. Mai po mo yu thai fan yu ita points tao li, ngalo mo ja be. Ana ja ve chi bui hana, ha ba nyo pha yu hinyo ita nyo. Sü pulo mo yu shi yu, hai point ali ha ha i. Tsükha buyu ita executive maitao ne zhou vei han debate hane hi speaker süpei tuyu ba niu ini pango puyu sülai. Süalouzü, me zhou lo participant maitao li niu, ma ali speaker bisü kozü speaker address sülai. E sükozü judges maitao address sülai. E sükozü point hai, point, ita nou chu criteria zhu tali ha point niu 30 language presentation ti zhu hi zü points niu mark pui pue. Süde niu opposition hi lobo, mover hi lobo ma tarama li niu lo participate sülai ti zü points ha zü da zhoko de paolo süsa ti ha niu paolai. Points ali hi niu, niu explanation, illustration shole shukozü niu point vei shoni bia ma, nevei point ali zü mark ali, de la vei teyu tai. Etao nou essay writing rü teile hi, points tao li rü hinou mark hai nga poe. Südonou, teile tara li hia etao javi dolo anou. Debate hi lolai teyu kozü, shopo shopo explain sü mo anou. Point nou pao rü kulai. E sükozü, javi hai hi illustration ha sükozü, me po mo thape nou critics hai pei po more. Anou, critics hai starting hinou critics hai peile moe. Debate hai nevei pound ju points hai, vei ju hinou vei, shi hinou vei, points hai pao cha cha kulo anou ku, mai ali vei hi, nevei point kata lo re de nou critics hai peile. E, teyu hai debate vei ja hinou English süju ja hinou dati pangol sülai. Südonou javi etao, südu pala ju hai. Südu pala ju hai, naotumai pa hi bue teyu hai cheche khaoe. Etao nou, etao naotumai hi, etao nou da sünou südu lo moe teyu khai la, etao nou self denial. Etao hai, I sülo hoi, I sülo hoi, teyu vanou, etao südu lo mo baiwe. Javi etao ju etao feel hi, enou choyu. Etao nou javi dolo ju. Etao naotumai maitao linou patron, süpanou, etao ju pa me süloe. Hai hai, naotumai maitao linou, entrepreneur. Government vei vasü mo ma business anou, sanu do anou, company, da da hilo. Sülo süyu vei tsü hona popa anou, thosana kulo anou, thosana hinou independent. Modo sülo khaige, organization ali hi darkar yu teile hia phapalo khaige, sübanou, vasüloe, hai hai, naotumai etao nou sülo süyu khaku bue. E sükozü, süja banou, etao hia, Ramai vei sülo süyu tao li bue. Etao nou etao hason I sülo hoe, teyu vanou, hai hai, etao sülo mo baiwe. Ju etao nou, Poumai level hinou, ju kuyu te hi, ja, teachers, hai tao li pare, including myself, I amasha lo anou. Ju etao feel hi tao li hi, etao sülo mo ju, südu ju darkar ju bu hi. Da hi, lawyer. Vei shonou, advocate, practice ju pum hi. E vei shonou politics hilo. Ju etao, halama, hulama, papa yu teile hi. Etao vei program hi naotumai maili ju anga mo ju zü, etao nou, mai palo mo ju vanou. E sükozü etao hi writers, rüla ju mai ha hi, etao mai vei la rü ben choba hi. La chulouzü etao vei language, etao vei la hai südu ju teile pare. Sü hinou poem, poetry, la rü, novels, da da. Rü ju hai la la nou rü khao, rü ju teile pare. Sübü ju writers ha hi. E sükozü etao teile hi, ju etao südu la ju darkar ju da da bu hi teyu khai. Sport woman. Mary Kom la mai, qualification tao li hai. Ha ha ju ki kha hi pa bai. Ana, pu hi talent. Na zü pu nou, vei shonou, puan vasü ju vei nou, teile pao hi gold medal, pa kha angu ngalo nou. Ju, India government nou pu nominee sünou, pu Rajya Sabha vei member, MP member ali süju ha. Ha ha, naotumai vei khaku mo bo. Ha südu ju, ina, etao pomai süzü mo bo. Mirabai Chanu, Manipur hi, javu Olympic Games hinou bronze medal ngaonou ju DSP, police inspector, police vei va adu li poe nou puma sport hinou puma vasüwe. Etao naotumai tao etao, putumai, naotumai konou, naotumai kotomo, naotumai ki hinou vasüwe, vasüwe tenou etao, pumai na, etao society na, khangi khaige. Pa vei nou sülo lai hona sülo khai mo nou, hala sülo mo ju dawe. La rü li khai nou do ju na etao mai vei shi vangalo hoe. Sport hi vei ju mai puma sport hi sünou puma südu le khe. Rü yu, rülo süyu mai, bu ju mai puma rü anou, la rü rü anou, puma sünana puta vei thosana ngalo ja sülo khe, hai südu lo zü ju ai. E sükozü, sübü anou, mai süva süyu, ju etao pa mi hia, etao naotumai, etao nou, etao hason, etao sülo hoe ju vanou bai. Etao, ju present executive maitao, la mo süyu leaders mo bo. Teile nou ju vei sükozü etao naotumai tao, 33 reservation, 33% reservations, etao district council hinou vei, MLA, assembly hinou vei, sübü ju bua mo etao nou, la etao naotumai, sülo ho, pua sülo ho, ya sülo ho, then etao hason nou, etao li tai ju vanou etao dup shulo ho baiwe. Südonou velo buyu mai khemai taore. Südu palayu hi zü, naotumai etao hi alao sü bue. E süpei nou etao kikha hi, e sükozü, putumai naotumai equal opportunity haina zü pei nou, puhmai kikha hai süduyu sülakhe. E zü sho ni chu etao tili ha e puyu ba nou, e nou cholo nou ju, mai khemai tao nou, ve puyu, taitao hi nou, points haitao hai pangao nou e, kalo shere. Tralo shoze Ma'am Elizabeth, debate speaker, nou vision nou, debate vi criteria hai thuthu vei, alia juvi topic, va südu palayu hai, naotumai ba hi bue, nou mover hai against hai vision nou point 4 ba thupi va sünou tralo e. Debate participants maitao, ne maitao tralo. Debate participants maitao, ne maitao tralo paowe. Ithumai haihi tavu la bui puhmai. Niu kashi vulo bue, units mlo sü vulo nou bue, ana, ma'am lo nou serious a full mo va sünou ithumai tao maitao li debate competition hi lolo moe. Competition sü hana li tu be ju three, ana, Saranamai, Oinam, Polia, Vakho, Tungam, ne maitao nou fail sü ma nou veto vu sütu bi va sünou ne maitao tralo paowe, judge maitao, ne maitao nou shitam tsü ma nou, hei ne pa sütao sü sübi va sütou ne maitao tralo e. Mosho hi nou artist voice, instrument of peace. Nya koju peikho, hai maitao, tathro bu tuli hi, talent show bi, participants maitao bakhali chopha trupile. Serial number 1, Saranamai. Serial number 2, Phaibung Khullen. Serial number 3, Lakhamai. Serial number 4, Laii. Serial number 5, Phuba Thapham. Serial number 6, Thingba Khullen. Serial number 7, Oinam. Serial number 8, Senapati Unit. Serial number 9, Tingsong Khullen. Serial number 10, Kathikho. Serial number 11, Kodom Khavu. Serial number 12, Ngari Lishang. Serial number 13, Tungam. Ne maitao süda nou bupeo. Hello. Hello, check. Hello. Check. Hello, check. Hello. Hello, check. Check. Hello, check. Check. Hello, check, check. Check, check. Hello, check. Hello. Hello, check. Check. Check, check. Hello. Hello, check. Hello, check. Hello. Hello, check. of peace. Where there is hatred, we will show his love. Where there is injury, we will never judge. Where there is striving, we will speak his peace to the millions crying for release. When we were your instruments of peace. Lord, make us instruments of your peace. Where there is hatred, let your love increase. Lord, make us instruments of your peace. Cause of pride and prejudice shall cease. And we are your instruments of peace. Where there is blindness, we will pray for sight. Where there is darkness, we will shine his light. Where there is sadness, we will bear their grief. To a million crying of relief, we will be your instruments of peace. Lord, make us instruments of your peace. Where there is hatred, let your love increase. Lord, make us instruments of your peace. Walls of pride and prejudice shall cease. When we are your instruments of peace, walls of pride and prejudice shall cease. When we are your instruments of peace. Kalore. Traloi Artist Voice meto velu, Instrument of Peace. That was really peaceful to listen to. Cho ito talent show hi through sile. Talent show hana hai participants meto hi khowe, sülivi kutu minute ahai hini suchu peo. Ito vi tulim na thepra atha show no süla tabale mem sudo mko show no khobu be thepra no. Sülivi kutu hai minute ahai hini suchu peo ni meto hi sono khowe. Sütesa next participants ana ready sila no tapa tuli fo ha ha peo. Serial number 1, Saranamai. Serial number 2, Paibun Kulen. Serial number 3, Lakhamai. Serial number 4, Lai. Two, Saranamai hi tuli pe no boy. Saranamai, nemeto ready o masa. Next hi Paibun Kulen, süda peo. Bui shiyu kyo ke, sa shiyu mai shra lai hi salam pwe bui. Ji yo kyo ko alia hai, anya ra mani pu khai ti ji kyo ko hana. Nyo tu ma nyu ma bui, tu sha chi nya alo su bu ba nyu ma bui mo, ji na bui lu ni ni me to sni so ngo pule. Ko e zan do lai chi ma kya ye shi ni, ko e ra e nyo pya e. E nyo Pia ji nyo ja pia re ro de ni re o, ama e bai se se lai roi. E lai ro je a chi e vo bao re ma kai shi ro ja bu hai lu re o, ama e bai se se lai ui. E lai yu a chi e vo bao re ma kai shi ro ja bu hai lu re o, ama e bai mo hi she roi. E she ro te ru bi ni e kyo a je wa shi hu ke rai ti a tse ko a bai ti a mo she. E mo she se ro she re ro de ni re o, ama e bai se se lai roi. E lai ro a chi to e ro rai ma kai shi ro ja bu hai lu re o, ama e bai se se lai ui. E lai yu a chi to e ro rai ma kai shi ro ja bu hai lu re o, ama e bai mo hi she roi. E she ro te ru bi ni e ro sha je wa shi hu ke rai ti a tse ko a bai ti a mo she. E mo she se ru she re ro de ni re o, ama e bai se se lai roi. E re ro je ama tu ri pui bi hai lu re o, ama e bai se se lai ui. E lai yu ama tu e pui bi hai lu re o, ama e bai mo hi she roi. E she ro te ru bi ni e kyo sha ju a shi hu ke rai ti a tse ko a bai ti a mo she. E mo she se ru she re ro de ni re o, ama e bai se se lai roi. E lai ro je shi a shi lu e ko a je do ko a du nya sa je ti lu re o, ama e bai se se lai ui. E lai yu shi a shi lu e ko a je do ko a du nya sa je ti lu re o, ama e bai mo hi she roi. E she ro te ru bi ni e ra re ya shi hu ke rai ti a tse ko a bai ti a mo she. E mo she se ru she re ro de ni re o, ama e bai se se lai roi. E lai ro ta lu sa ka phi pa lai mai se ni ja, ji a ka ro phi ni ho ti ru ru phi lai ni bi ja. Bu hai lu re o, ama e bai se se lai ja ja, tse mai ni pa da ti she. Kia lo re te lu bi ni. Traloi Sarana mai fe ni nu pulu vision nu supi vasnu. Talent show vi participants maitao hi request da khai nu boy. Jo tili ha the pra silu vi kutu minute 1 hi sanu fo chu pe o ni maitao hi so ko we. Silu vi kutu minute 1 hi nu lusu menu first verse hai chorus na su pe o. Ito program chu halo re jo sanu thasho na tashu su pe o. Jo Phaibun Khullen next ne la khamai. Phaibun Khullen. Hello, good evening to all. We saw you to keep my shall I sabe. I will 10 minutes. Today we sleep here. As you know, Taloza, my name is Soniru. I coming from Phaibun Khullen. Piha ifuma tete hina wai. Poumai president and secretary no, je kyu pai no wai bai. Je ha no a jan na ro ha, je kyu coming kyu. I will dress ha, non dressing. So do pui moi. Piha no sai wai je ko be, piha no sai wai moi. Je no piha he, za je ngao photo ngao ni, piha he je request ko be. Awi Thailand no, English ha polo hi mission. Mission no hi ne so wala ye. Ini speaking and lover. One more and Poumai Secretary, President, please stand up. 10 minutes. Second more, and secretary also calling to you, both you, please stand up. General presentation, adu sui ni hazunu so dokhate. Please stand up. Miss Delilah and Miss Judy, please come your my near here. I want to say to you, both of you. Nihana ji request wana ji no niahi presentation adi sui pile. Bit speaking. Ata lolo. God bless you. Niha heza Romana ashro pitio. Go. Please go. No poiza Romana ashro pai no due. Maya hano po o totally pive. Ana ji nung God bless you. Ina za ashro wai do you know the pulutia, please go out. And never forget I love you. Pihale se Poumai tai de hiza. Jesus Christ, Jesus no boy. I never forget you in my heart. Let's just stop it, please just little the pray there. Tala shaha o competition here lo la mo because I am very sad. What to do? Munima chino care fu sa, as you have prayed, my heart is broken. Now I recall to Miss one more, then so happy. 10 minute pula ni ma o. Ji ja trust o. Don't very be happy, no afraid. I never forget you. Don't shoot in my photo. Don't put in your phone here, okay? I never I give you. My friend, who is that? That is your Jesus. Jehuti mai and Jesus. Jehuti mai rayo no. Who is Peter? Ah, I want to laugh. Ha ha ha. Afraid to Jesus. My heart is Jesus. Tali shocked. My God is tali shocked. Avei Thailand the Roman pay no so do bai. God, my tali shocked. God Roman my ji. Talisha atsü. Avei 10 minute pula pathasü. Lei rao 3 minute ka second point, 2 minute. No, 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 no. 10 more and more than 100. Zü o kolo kovi nirmanu pove. Nama azam sa teile sei thau thau bimanu ha vei ve pove. Zü zü no, that is correct. Nama zü azam sa, zü zü wa, talisha na zü pove. Namana piru ne ke, zü la ru zü do pove pa ma. Wait, wait. My heart is wait, wait. Aze trevi ha, shuve, shuve. Azam sa, passport ma zü ni pui ba o, ya pove. Tano zü don't afraid be Jesus Christ. Pove. Je ya sa Miss, o Delhi la ha, Miss Judy ne. Hua ye mo hua pai Jesus, ni ma tau bu zü pulu pui si lia ji lo zü. Jesus wa, really? Program chu chu kai. My name is writing. Only Mount Colin. Mo treaty havo havo bai. I never believe. Ya lo tsi tra moi. Ma zü zü one ply no rüthu lai. A zü rüthu kyo four ply no ma zü no to zü rüthu po. That one why you writing no put it here. Only Mount Colin I do not believe in. I never forget mo nga vi zü la ni a kyo. Zü lo tsi tra mo. Zü ta tra o ni ha ne kyo bi mo tha bi mo lai ki shu vei lai. Ndo rama chi o thona pa chi ru ha request sa bi mo hai. Zü tai the lo zü sau ni re. A zü so do de. Sau ni re ha no zü li mo pui tra so. Delhi la ha, Miss Delhi la ha, Miss Juhuti mai. Tau no pole ke zü lo no Juhuti mai. Mangau bo su zü Juhuti. Tano ha no kyu bai no wei bai zü. Zü zü kyu wei kha tia bia hua zia sau do pui moi. Zü zü hua pui si la I lo zü. I believe in Jesus come here. Zü shu no po ni lo zü lo ya poi. Roma ne Thailand pui zü lua pui kha tia zü zü. Louisa, I will go. Zü sa bu no, zü avei bu pui mo zü so, zü so bu la ile dao na tomorrow zü. Miss Hun hana avei bu pui si le ye ha yi lo zü. I never forget. I love you. I kiss you. Zü no nia hia zü tora che avei list ha tai po ko nia pui lai. Put my hand number 24. Sahai, eh? Sahai mukandai. Lewe avei TV hi shuti se no chui ngau lai. Hello, hello, busy, don't care my thought. Just tear up my parade. They go there, I have busy, the road. Te le hare eno thasara mahe vela. Cha chera ha pu mai te de so do pe kha de re o. God believe in God. Jesus coming and going to heaven and never forget you. Good morning to all. Good morning to all of you. Please sing thou, sing thou, hallelujah. Praise the Lord. Today we sleep here. I cannot go in. Ah, I am feeling sad, you. Thank you very much. Long day. Oh, thank you also. Do hungry to you, okay? Roro pusa, zupi susa. Roro ma hoya ma, ro ma be. Tomorrow, go on the happy journey, okay? Same to you. Thank you very much for beautiful. Ngiuma tete hi vei lo no asoso de. Hallelujah, praise the Lord. Tralo shode, Phaibung Khullen, Madam Sü Nero, nevei talent hai zevisho pa mem sü savalo vasunu. Next hi Lakhamai, Lakhamai tru tuli fopio, Lakhamai vei next hi Lai, Lai vei next hi Phuba Thapham. Mshosho pa tuli fopio, chu Lakhamai hi tuli pen boy. Tralo e, avei tele kava na, ai, chinu poi sele, veha. Aine jama fue, ajine thaire de ve. Ramane, ai, rapra pe ye de je ha. Ai hane pe khate da ne nima tong zui pong ono ve. Ai po pe ra ha. Ai afua, apo shebe de ti ta ka ti ta pong ono ve. Ku te ti ta. Afu ha, apu da, na china ma shui ne, tha hu ha, zu za ha ne, tu ma ta ja ha ne, apu da me ja so shu che che, me ja so shu che bi chi, to na shu bi chi, na ma to da sa le ma tha ne, apu da, ta ka la de, da bi chi ne, phra ma yi ne, ja ma chi le, ja so bi chi, phra ma ja ne. Ni hane ta kaba khala, ni zo so ne ta kaba la, ni thesa selo da ne, apu da kulo ne sa le thesa se pe she. Thesa se pe va ne, ai poi pon ne via ne, tili zu thapa ne, ai ho ne hane po va shi de. Thesa se pe su ha apu da se ve ha la ne, apu ne ke, na ma pu tu ma ha shi pe. A chi na ha, no tu ma ha da, apu zo, afu pu zo so chi ne shi la ne, a zo zi pa ha, e da shi, a tha hu ha pu tu ma, a ha shi pe. Shi pe bi chi, apu ne, ai thesa se mu ko, ai ta ka la ye, de da ne po bi chi, ai zu la the bi chi, au zi zi de da ne, ai su la ne, ai ta pho pho ne, bi chi ne, Ramai lo shi ha ka bi do ha da ne, ai a shi hi ne la la ne, a shi hi ne mu zu ba the, ai lo na se the chi, ai chi pho chi lu se le, chi pho chi lu se le cha, ai da ka vo e de ka lo lo za, a chi ma ha, a chi ma chi ka ha, putu hai notu aji bi bai. Ai chi khamai hai mai chi chi mai, mai ta shi chi, shi chi mai, ja chi khamai bai. Ja yi chi khamai bai ma, Ramai nou ai lüshi pei shi le de, atsu ashi bia nou. Ai tei sa nou Ramai ji nou da nou, ai ja chi po mai se le, ai Ramai chi va se le se ke, ai se le se ke ti se le da a chi khamai, tei li sa nou taka, Women hinou committee se, achimai dikun sa nou, ahai chi keti Ramai po so sha bi hai, ahai chi kha kava sha le de chi la. Na putu ngu bi, no no tu asu bi, Ramai nou lüshi ha ka pui khai te. Ramai nou ai rapha pei yi de yi hai, ai ha ka nou ngulu ve da nou ai lüsa chi keti lüsa sha bi, sha bi chi, ai do ai ja chi po cha ze de chi ya, chi lo mai shi da hi director zu nou ja chi po cha bi, ja chi mai pi si po chi mai zu nou ja chi po cha bi, happen nou Jamai chi nou pra bi ji, Senapati ja da bi zu nou ja chi po cha. Chi de nou bi ji ja shi pi pastor zu nou ja chi po cha. Po mai pi bi hi nou, James nou se bi ja James zu nou ja chi po cha. Tei li li ja chi po cha bi nou. Ai, ana putu ngu bi, na no tu asu bi, na na ha ve se le de nou mai, ha ve ya se le mu he se le yo, se ko bi kha ti ni ma, Ramai nou lüshi pei a, ana te chi mai, sa sha bi chi, e nou sa ja chi po sha bi chi, ana chi mai ha, tu zu mai nou tu ma nou, su zu mai nou su ma nou. Fu a pu thai phra nou, fu a pu za da nou, ra thu mai e sa kwa sa sha pei bi ha, ai cha lu su de da nou, ta ve lo bi pu mai fu hi, a ve lüshi yi, Ramai nou ai ra phra pei yi de ha, ai ha bi da nou ni mai tong zui po bi, ai nou po yi ha, ai chi a mu po ha ka zu ke ye le la, ai pu ra zi ra a su bi ta ve. Pu ra zi ra se bi ta bi la, ya chiu fu tsei mai se de, shi da de pa pa mi de, a ve ra phra ka ha mai hi po ma, chiu ya fu po ke, a shi kha ke ti le shi le da nou po bi, e se ka bi chi ni mai to, ya po ma shi kha ke ti, ra phra a ve ha nou ha po ma, a shi kha ke ti bi la nou. Ni mai to ja chi po cha va nou pa ma, na mai cha pa ma ha, ve se yi, na putu no no to pa ma se lo ni mai to, a zu na a chi kha ma zu na ja chi po cha pei da. Ramai nou ai ra phra pei yi ha nou lai da, ai lüsa so ni mai to ngu zui po bi, ai ha kha se ve le. Traloi ma'am Thero Lakhamai, nenou süta sa nou, spiritual gift, rako vei msa pi khe de Ramai nou ni hi pi khe de vei chi po yi ha na ve nou, vei sho nou po pi va sü nou, ji chu mai ta po mai nou tu mai ta vu lo la bu mai ta, pu hi sü nou zia vei na sü chu mai ta mdulu le ke. Next hi Lai. Lai serial number 4, nenou mai ta taf thupio. Next hi hai Phuba Thapam, Tingba Khulen, nenou mai ta sada nou bupio. Hello. Participants mai hi remind sü ju hai lüshi ni time hai put zü lo sü sa so pu ya. Tiki more ti le zü ito time la ta re ti le zü, participants nia mai to hai cancel so le ti va ni lüshi ni time pu thako ti pu ya. Time hala zü talent show sü lüshi ka ito ajo no lu zü. Iye va fu mai fe, aji ni no iwe. Anchu abi talent hai Ramai nou vei sho, maybe 18, chi lo vei, chi lo in, kora lo chi lo in 18 sü ye ai Ramai talent vei sho ta te va nou, abi hai lo hai 18 sü le, lo ni, lo nou ronda vei, ha mai vei ting sü le. My susu, my brother, my tango, my new. Chu i via bai re. Mai su su mai pe pe mai thai ngu va nu i cha cha bai re. Mai nu su khao da lei ge. Chu ta la re ta la che re. Va mai si hai. Ramai su mo va nu bie pa khai ti bai. Teisa nu mai mi ta. Vasu ju hai kau mo ti ro, pa sho me. Nu tu mai su sha lu hai. Na re tui lo ni ra ko khai pu lai ti. Pa lu ro, ju. Ne va vai shi ro. Tui lo ni ko lo khai bai mi de. Vai vi ti kai lo khai ye. Te re kau re de da. Mai vei vasu ho lu khai ye. Te lo vei re de da. Ana i nu su lu su na da su pa khai ye. Te ko vi ko lu te i su lu su khai mo khai bai re. Mai su su mai pe pe mai thai ngu va nu. Chu i via bai re. Mai su su mai pe pe mai thai ngu va nu i cha cha bai re. Ni re, a li ngao a han tsa pa, dao li ngao bai shi tsa pa. Hona re ni o, kya ti ti cha bai lai mo ni. Zero a ne ro cha lai ni. Hmm. Ni je re yo. Ju ro ju tu lu mo re. Hu zhe pa ma, pei zhe cha ma, to bai lei ta choi. Te zhe i pui khao ha mai jo mo de. Te te lu mo re. Mai vi nu sa tu pei tu da tu. Copy getting, duplicate in, and shortcut nu su ha bai lei ta chui. Te ro, le thu vei mai jo de, hona re. Te ro su lu ho re. Va shi, te ju su bu khai lei mo re. Va vei, ta nu su a ha bai lei re. Ni jai nu thao mo me, te ro, achana. Acha, si leader a ni su a, mai su va su ha bai re. Ni thai tse poi mai ni, ha me, te ro. A thai tse poi mai ha lo za, mai thai tse bai le ya. Thao ni sa za, ni le i bai ta re. Ni ti ni ye ngau po mo bai ra. Ni ya lo lai le da ho bai re. Mai o ye za ko sho bai ra. Ye dio, du pio, sho pio, sa te na. Ni chi zhe ba lai tio. Su khai. Vale, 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 vale re. Su yi dui pao yi dai va. Su wa ho bai le ge. Vale, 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 vale re. Business, business, ne swa ho bai lai de. Aha suni amiyo tolo ne re. Aha suni amiyo tolo ne re. Then who are you? I'm Jack of all trades and master of one. Sabas. Vei sho re achana. Jo, ninu tsu paka ju buzo. Ninu su te pui re. De phang ye hai tsu nu. Sa ju ba ju. Lia hai. Sum vei sho ze Nino from Lai. Luni Ronder vei acting sum vei sho ze traloi. Next si Phuba Thapam. Hana vei next si Thingba Khulen. Next Oinam. Ju Phuba Thapam metono patili fo peo. Vei shoyu kukhe, ji Phuba Thapam ni phai, aji Dolune tue, ji ne lou li sole. Avei lou title ne, ju via vu ji de. Traloi Miss Dolune Phuba Thapam, nevei talent, pero vei shoyu hanan Phuba lou vei supi vasano. Next hi hai Tingba Khulen mai hi tili pei boy. Tena vei next hai Oinam, Oinam vei next hai Senapati Unit. Mshosho suda peo, Tingba Khulen ne meda ju pa tili pho peo. Good evening, everybody. Lepona Circle number 2, Chaonamai. Aji hai Visuru. Aji hai Khasuru. Ahai, achina hai, tuin se, mai masu ke mai na, zia juju mo vi ju ko pula. Ahai, pe hai, puli ki hi de pu pe abu ki hai, via shoyu ha da hai, Ramai no, pi hi, pi hai Ramai ko ju te de hi, ne hai, pa na ahai, tuin ahai na le, te na hai na via thai no, ne hai vo ju, Sayu ngaolai taina hanou, nina taina ha hai deiphao hinou zhou souyu haina hai puibi le linou Ramai nou tali pui hi linou ahai pei hi paoe. Ahai nou zhou sou tata bi tali hi, zhou ki bel dia soulou de kare ki ru bie. Zhou ba haina soulou nou kare le pie bie mo sou ahai pei nou ahai tata la de. Kare ali hai souda puya pie tabi zala, tama dele ze, Poumai Naotumai Me hi president Miss Delhi la kare hai pie vi zana tabi zala de hai male tai lo cha, male pa lo cha na. Puina lele, puina lele, bahare lewa. Jada we break dance, hai de sungaka. La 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 mwe, so we shore. Asneo, dei ki hi paji pupa, dei pa hi ni jada mai de ha i palusa. Lena hai kinu na ko ba lia dili ha sire, Poumai pie ha lia, ra ha dili se, thalu se, na kia bie da kha bi zala bi, Ramai nou simba hai kinu na bie pui hi. Traloi Thingba Khule, nemeto vei talent vei show fulu supi ba sunu. Chuo vei mo show hinou Oinam, Oinam meto hi tili pe nou boe. Hameto vei next hai Senapati Unit, next nou Tingson Khullen, nemeto suda nou bupeo. Oinam, nemeto suda ho masa. Chuo Oinam suda molu ze, Senapati unit meto tapa tili fulu bale. Senapati unit meto vei next hi Tingsong Khullen, nemeto suda nou bupeo. Vei shoyu koki moderator jaja sepei mato hi ko lo po be. Avei talent pei ji ha Ramai nou a mungate mi la. Ji ha Senapati headquarter hinou tre chumai fe a ji nou memento ye. Ji loulia ha la so da mo va ji nou. Ito president nou ni lou teo, ni lou teo a tsou ha la. Kha to va to to lo mo ji ha. Avei talent show ha. Ramai nou pei kha ti ji pa ngao se le. Avei talent ji nou zi pa shu ji ha. View pro thou kha ti a nou. Tai ra vu tru ya nou. Pa so no ji tai ra pa pa ji. Kha view pro yi ha. Ali sa su ji ha. Ramai nou talent pei kha ti a ji nou view pro thou ha. Vei so pa tu la. Ramai nou show pei ji yi ha. Ramai tra lo pa be. Aha zi na sa. Yi nou hot sa mo bi kha ji ma. Ma so nou ma chi talent pei. Hot sa mo, English sa mo, lot sa mo bi kha ji ma. Chi ma te te hi hospital duty hi to chi te li hi a. Doctor ma nou. Soho la nou toi sa pa, yi nou, so mo mo ya pa pi ma ta, pray a ji pray ta, pao nya ku lo lo ta, ho so mo mo a thai so ra ma ta ha, doctor hi so to so nou, Ramai nou talent a hai pi hi ta, avei pei kha te de, a nou, a tsu tsu na sa. Ha de de avei, ma su shu hi vei lo le ha, avei a shu ha, zo no nou a ra ko se. Ito president nou tsu pei ji wa nou, tai le avei nga la. Ma ha zaza praka le ha. Da zaza ahi te asa. Taili vei ta de. Problem nu pa halu. Office ma pra ne ko. Polo la biji ha. Dai ma tse, chi ma tse ya. Yi to lo nu. Pao wa ha ni. Mai ha na pao ba. Yi ne talent, Ramai ne talent pei ha, ahi atsu ha, pei kha te be, talent vei ta ne. Zo no vei ni ha ha. Pao la ne sa kra ba la ya, pao kha ti ha. Trauma so ya yi ne. Oh, Negro ma lu ha to sua, te te pao hi. Na yi to pao ma hia, pao ma vei lu Negro vei style ne yi ne. Ni ma to hi, chi to hi, sa de pei sa de. Ni ma to, wa tsa ma bi ma. Na ma to hi. Vei yi to pao ma vei Negro vei lu to ne vei. Sa ga pei de she ya to ga. A vei ta la ha. Li so ne sa ma bi chi, a so so ne, dance le sa ma ma, li mi zi ha, tu, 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 pa pa chi ha, a li so beautiful lo ha. Li chi zi so ra ha, to pe, pe pa, ma la so ni sa pa pa e. Hello, hello, check, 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 check. Hello, good evening, mother and motherland. If ma tsu ne, talent show se ni cha ma se ne. Yo ja pao lo ni lo ho bi ba ni ma ta tsu tsu pe se. Ni ne lu so ra ha. Negro ma vei style ne pao ma vei ha se se le Negro vei ma vei lu lai. Pao ma vei lu lai. Yeah, yeah. In the light, in the fork. Seeking the right. Sword in the right. The war in the light. Yeah, yeah. A vei pei shi vei ha. Ramai ne pei kha te. Ni ma ta yi pei kha. Ramai ne pei ji ha. So kha ya pei kha te. Here, here. The world in the livestock in the sky, sky. Yeah, yeah. Miss, Miss, Miss Delilah. Miss Elizabeth. Miss Gracie. Yeah, yeah. Ipu ma te te hi. Hakas ne so we shopi ju hai. Mother Teresa bu vanu. Ni ha je ja hai bi so. Hai je ta so. Ipu ma ki he. Ni ha so ko te we so lo. Yeah, yeah. In the law, in the pride. Forgive the principal guy. The world is a little guy. Yeah, yeah. Teitei heiya, heiya. Mungi ma teitei heiya. Daiso kuti Ramai ne le shibuge. Ya, ya. Khauto kave khove shore. Ni ma to Women Society. Epo to kuka. Haka sabai pije hai. O daiso kuti to la. Boshuge. Ni ma to khemuti zai mani. Yeah, yeah. Yeah, yeah. The world in the last freaking the group gonna get good guy. Yeah. The worst of love. Beautiful in cry. So. Lei dapa dapa mi kaya ho. Mam ta tang sa ta la. Artist. Artist. Artist mother sa kalai. Ni ba ta si dapa sa. Ha ha ha. Oh, so fly you, I'm beautiful. The world fly, I'm cry. Kuvina, oh, oh. Tinja mafuna takacha. That's it. Ipa mafi, haza kuti shuba, haza kuti mafi lo bai pra hinu. Lalo ji ha, kya lo shure, taba shide. Tralo Senapati unit hinu ma'am, memento nu talent show vei show pa supi vasunu. Next hi Tingsong Khullen ne maitao tapa tili follow. Hana vei next hi Katikho, next Kodom Khava. Vei shiji kokhe, ihai Tingsong Khullen mai, aji hai punye tirai, avei Ramaiye talent pekha tizu, loni sungwa shulai. Avei mapa, ini ai lo chue, ite sani uni pa shuabe, ni ji ni, tisa ipa shilo, telai mo halai mo jua shimapa. Avei mapa, avei hali hana, chimo juhai, ni ahi tisa, ni vei lashi, juvia kauna kuko, dai zode, kai piju amapa. Avei mapa, vei kashu asamai, niniu ie hala taulaimo, ifri bikia, niniu teji teya, ie taulaimo, junia visama. Avei mapa, avei hali hana, chimo juhai, ni ahi tisa, ni vei lashi, juvia kauna kuko, dai zode, kai piju amapa. Avei mapa, chikhoju amapa, niniu ie hala taulaimo, niniu supwe, ni pao vei na vei shi, pute hi vei ki mai ani vei kai ba. Avei mapa, avei hali hana, chimo juhai, ni ahi tisa, ni vei lashi, juvia kauna kuko, dai zode, kai piju amapa. Traloi Miss Pune Tingsong Khullen, talent vei show pera vei vei fu pasu vei vasunu. Next hi Katikho, ne maitao patili fu peo, hana vei next hi Kodom Khava, Ngari Lishang, and Tungam. Suda na bu peo. Katikho, ne maitao suda o masa. Katikho me suda moluzo, Kodom Khava, Kodom Khava, chupa tili follow bele. Hello. Ajinü daprode ai phomaiphe. Ramaiye ai talent peiji hai paro avei nou peis. Savana ai chu liu ali sulai. When you're up against a wall and the mountain seems so tall, and you realize life's not always fair, you can run away and hide, let your old man inside, or you can change your circumstances with a prayer. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, "Lord, you're all I need. You're everything to me." And He'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, "Greater is He that is within me." You can praise the Lord. If you'll just praise His name. When everything falls apart, praise His name. When you have a broken heart, just raise your hands and say, "Lord, you're all I need. You're everything to me." And He'll take the pain away. When it seems you're all alone, praise His name. When you feel you can't go on, just raise your hands and say, "Greater is He that is within me." You can praise the Lord. It's He that is within me. You can praise the Lord. Hey, hey, hey. If you'll just praise His name. Ralode. Traloi Mister Pro Kodom Khava, talent vei show pe rovin fa basu pi vasno, chu next sino, Ngari Lishang, hana vei next hi Tungam, ida hebu beze, chu Ngari Lishang hi tilipi ni boy. Check. Wuti shoyu, teile hai ngaopu louyu vanou Ramai pao showe. Chuo, ye Ramai nou ye talent peikhai dei shoyu nou lousuyu hai ahia ali peikhai dei dan Enou choloe. Chuo Enou Ramai pao shoyu lou ali suyu sülai. Pao sho lou süwe, hallelujah. Pao sho lou süwe, hallelujah. Jisu nou leshi pei, habu arako, pa sülou kipao shoyu cross piko. Jisu nou leshiyu, Enou pao kulai mo, shapalai pa sülai mai ke mai. Enou veayu teile hia, sashoyu teile hia, pao sho bulai, avei asür khai pute. Pao sho lou süwe, hallelujah. Pao sho lou süwe, hallelujah. Enou veayu teile hia, sashoyu teile hia, pao sho bulai, avei asür khai pute. Ragi vamai sayu lou, deiphao mai pao shoyu lou, kasü sholai pao vei achi chi teisa nou. Pao sho lou süwe, hallelujah. Pao sho lou süwe, hallelujah. Kalare. Traloi Miss Ruby Vane, ngari lishang, vei shoyu talent phuthulu hinou süpei vasünou, chuo talent shovei akhai sü anou Tungam maitao hi tili pei boe, Tungam. Ramai nou ahi talent peihatsüyu hai, daive hinou peihatsü ye nou. Artha paopa koda süyu vei talent ali ahi peihatsü. Sübüa dei nou Jisu artha paopa yu sülai, kana hinou paolai ye nou. Mayu hinou artha pfephra pei sülai. Ana rara khanou atamai la hinou daiye paoye nou motherland nou ve. Apfü lawe ye ve. I can do, I can do re ye ve. Chuo mayu hi paopeire nou, etao president, etao president Delila, e hapa yu hai, Delila paoye ve. Delila, e vei artha sü daiye ve, na dipia le la la bu ve ya pao haoye ve. Secretary, General Secretary, Jyoti eve. Haibüa zhu hai Jobati re eve. Jyoti, Jyoti moshe. Sübüa dene Jobati wa ne Jobati mo eve. Ipao la hai Huzü, e haina sü Huzü eve. Huzü haina hai ngaolou ni ni ngaolou ni shia ni bure. Ngaolou ni ni ngaolou ni shia bu ki ngaore ma bu hi ni ngao ni ngaore. Ngao ni ngao hai hu vao ni vao fai ture. Kho ni khore. Ana dakho ni dakho bi hare. Dakho ni dakho bi mao ni mao re. Mao ni mao bi ha dano ni dano dou dou fai bure. Dano yi ni. Dasou ni dasou ya ni pa. Ana da ni da re. Pa mo ni pa li pie. Shunu ni shunu shelu re. Athe kho ni athe ni kho e. Ana dakho ni dakho re. Mangao ni mangao bu re. Aja thepri ha thepri tao re. Ana aja theu ni the re. Aja theu the ba ni ni tho ha tho she ni bu re. Tho ni tho tho bu hai. Pao re ni pao ba ba re. Tho bu hi ni pao re ni pao ba yi ba. Zho ta ve la bu zhu yi pao ma nya te ma ne ta. Tho ni tho te mu ra pao re ni pao ba yi ra yi ta pao ba la mu she. Zho yi ta se ta se tho ni shu zhu ma li li se le she ya ti le zhu ba zhi ha ni pao ya kha se le. Tralo re. Tralo, ithumaitao battalion show ti hi sena khaisu sile. Tavula bu members maitao shule, tralo pawe, ithumaitao tishim ka bu ma tilia khai kutu bu bi va sena. Local maitao sena, zili suda ka dana, suda sena, ki zi hi ne kha ka dana, congregation mai pa na pa zili tralo, break pa pilo, ya na kho, ana, ba ku ba ka, ithumaitao da khailu, a zi, ta ti va sena, break bi mo ze, ana ne maitao na khai kutu bu bi va sena, tralo pawe. Jo, ithumaitao tamra re jo sena, L Tichimala, chairperson liye khon pao, nenu pa, mechi pao pio. L Tichimala, chairperson liye khon pao, hei bahasa. Mai sü pei chena la no Ramai ni akho sü le ke. Teidei phamai süpeiyu Ramai. Havi süpeiyu Ramai Jehovah ne pao shove. Nevei chu pia süyu leshi hana ji teidei phamai hi pao penu. Ala Ramai Jehovah nevei atsitsi va sure junu. Nevei thouko vanu, nevei leshi vanu, nevei ratsu tenide. Ipoumai Naotumai Me leader mai pahi tropinu Ramai. Mapao Jisu Khrista mashu mashu nu sufako. Jo hina zoukuti hai, soufia polo bu Ramai ne tralo pao ne shove Mapao Jisu Khrista. Mapao Jisu Khrista zouti ti hen hi. Ito no acho no chuko ti hai, Ramai. Kau nasha dano solo no Ramai chuko akhai so bude. E Ramai Jehovah chu hai no akhai so ji hane be mo no Ramai. Jicho tei ti hia ito sura vato libu hia Ramai Jehovah. Ne ngai pei se no Ramai pa mai lila ko zusi domo. Nenu kua, nenu jopo. E Mapao Jisu Khrista chu ithima hana. Nele leshi ye vavas no Ramai Jehovah akhai silo no. Ramai chu, la chichu bu zi hi ta ho le de dan bu de Ramai Jehovah. La chichu bu zi hi ta ho bu juma, mali, mali pu hi. Nevei rako no, ala nevei leshi ye vano ko bu vi. Mali lin bu le, zi le bu is ne no ko sa ve ti bu o de. E khailupei Ramai Jehovah, ne ji kholabue. Amen. Hello. Zhuvea program hai teini khaisü bulai ana Missus Contest si loulai maitao. Zhi pei holo mo maitao leshini zhu ni doki khaita mo zeni leshini peio teini hai ni khorai. Dosho, etao program start sü mo zeni leshini zhi tao hai submit sü peio, dosho briefing buta sü talai süvani, dosho etao program start sü mo zeni, zhi peio teini request sürai. Dosho shona baji 6 da hini cha hai pei sülai. Cha mai süni time ni ve.